ལགས་སོ། ཏེ་ལས་རིམ་གཟིགས་མི་ཡོངས་ལུ་ཏེ་ག་ཅི་ཏེ་སྐུ་གཟུགས་བཟང་དང་བྱོན་པ་ལེགས་སོ་ཞུ་གེ་ལགས། ད་ད་རེས་ཀྱི་ད་རུང་ར་ང་བཅས་ཀྱི་དམིགས་བསལ་གྱི་དངོས་མཐོང་གི་ལས་རིམ་འདི་ཏེ་དེ་སྦེ་གོ་རིམ་ཅིག་སྒྲིག་སྟེ་གི་སྦེ་ཡོད་ཞུ་ནི་ལགས། ཏེ་དེ་སྦེ་ཏེ་ཕུལ་དགོ་མི་འདི་ཡང་ཏེ་མ་གཞི་གི་ཏེ་ད་རེས་ཏེ་ང་བཅས་ར་གི་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ལུ་འབད་རུང་འདྲ་འཛམ་གླིང་རྒྱལ་སྤྱི་གི་ནང་ལུ་འབད་རུང་འདྲ་ཏེ་ནད་ཡམས་ལས་བརྟེན་ཏེ་གི་སྦེ་སྟབས་བདེཝ་མ་བདེཝ་ལེ་ཤ་ཐོན་ཏེ་གི་སྦེ་ཡོདཔ་ག་ར་གིས་མཁྱེན་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། དེ་གི་ནང་ལས་ཐོ་སྦོམ་ཤོས་འདི་ག་ཅི་ལུ་ཕོག་སྟེ་གི་ཡོདཔ་འདི་ཡོདཔ་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་ཏེ་ག་ར་དཔལ་འབྱོར་ལུ་ཕོག་སྟེ་ཡོདཔ་འདི་ག་ར་གིས་ཤེས་ཞུ་ནི་ལགས། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གི་སྦེ་ད་ང་བཅས་ར་གི་འབྲུག་རྒྱལ་ཁབ་འདི་ནང་ལུ་ཡང་ནད་ཡམས་ལས་བརྟེན་ཏེ་གི་སྦེ་སྟབས་བདེཝ་མ་བདེཝ་ཐོནམ་འབདཝ་ད་ལུ་དང་པ་དུ་ང་བཅས་ར་གི་འབྲུག་མི་རེ་རེ་བཞིན་དུ་གིས་རྒྱལ་སྤྱི་གི་གནས་སྟངས་ལུ་བལྟ་སྟེ་གི་སྦེ་རྒྱལ་སྤྱི་འདི་ནང་ལུ་ཡང་ཏེ་དཔལ་འབྱོར་དང་འབྲེལ་བའི་གི་ཏེ་གནད་དོན་གྱི་ཐོག་ལུ་སྟབས་བདེཝ་མ་བདེཝ་ག་དེ་སྦེ་བྱུང་དེས་ག་མཁྱེན་དགོཔ་འདི་ཁག་ཆེ་ཞུ་ནི་ལགས། དེ་ལས་རིགས་བསྒྲེས་ཏེ་གི་སྦེ་ཏེ་འབྲུག་རྒྱལ་ཁབ་འདི་ནང་ལུ་ག་དེ་སྦེ་ཡོད་ག་ཟེར་ཏེ་འདི་དཀའ་ངལ་འདི་ཡོད་ཟེར་མནོ་སྟེ་གི་སྦེ་ཤེས་བཞིན་བསམ་བཞིན་དུ་དེ་སྦེ་ཏེ་བཀོ་བཞག་ནི་མེན། མ་འབད་ཞིན་ན་གཞུང་གི་ཁ་ཐུག་ལས་འབད་རུང་དེ་ནང་ལུ་ཐབས་ལམ་ལྷན་ཐབས་ཀྱི་འཆར་གཞི་འདི་ཚུ་ག་དེ་སྦེ་བརྩམས་ཏེ་ཡོད་ག་ཟེར། ད་ལས་ཕར་ལུ་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱི་དཔལ་འབྱོར་གྱི་གོང་འཕེལ་གྱི་ལས་སྣ་འདི་ཚུ་ཏེ་ཨ་རྟག་ག་ཨིནམ་སྦེ་ལེགས་བཅོས་དང་ཏེ་དེ་ལས་ལྷག་སྟེ་གི་སྦེ་གོང་འཕེལ་བཏང་ནི་གི་དོན་ལུ་ལྷན་ཐབས་དང་འཆར་གཞི་འདི་ཚུ་ཡང་ག་དེ་སྦེ་སྒྲིག་སྟེ་ཡོད་ག་མཁྱེན་དགོཔ་འདི་ཁག་ཆེཝ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གི་སྦེ་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱིས་ད་རེས་དོན་ཚན་འདི་གཙོ་རིམ་དེ་སྦེ་སྒྲིག་སྟེ་གི་སྦེ་ཡོད་ཞུ་ནི་ལགས། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ད་རེས་ང་གིས་ཞུ་བ་འབདཝ་བཞིན་དུ་ཏེ་ང་བཅས་ར་གི་ཏེ་དངུལ་རྩིས་བློན་པོ་ཏེ་སྤ་རོ་ལས་སྦེ་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱི་ཛུམ་གྱི་ཐོག་ལས་སྦེ་ཏེ་བྱོན་གནང་སྟེ་གི་སྦེ་ཡོད། ཏེ་དང་པ་ར་ཏེ་མི་རྗེ་ལུ་ཏེ་ང་ར་དང་ང་བཅས་རྒྱང་བསྒྲགས་ཁ་ཐུག་ལས་དང་པ་ར་སྐུ་གཟུགས་བཟང་པོ་དང་བྱོན་པ་ལེགས་སོ་ཞུ་ནི་ལགས་མི་རྗེ། ལགས་སོ་ལགས། ད་མི་རྗེ་ལུ་ད་དྲི་བ་ཟེར་རུང་དང་པ་འདི་ར་ང་རའི་ཁ་ཐུག་ལས་ད་སྤ་རོ་རྫོང་ཁག་འདི་ནང་ལུ་ཡང་ལགས་ནད་ཡམས་ལས་བརྟེན་ཏེ་གི་སྦེ་སྟབས་བདེཝ་མ་བདེཝ་སྦེ་ཐོན་སྦེ་འབདཝ་ད་ལུ་ཏེ་ཚར་གཅིག་གུ་རྫོང་ཁག་འདི་ནང་ལུ་ཡང་ཏེ་ནད་འདི་ཏེ་ཁྱབ་སྤེལ་སྦོམ་སྦེ་ར་འགྱོ་སྟེ་གི་སྦེ་ཏེ་གནས་སྟངས་དུམ་གྲ་ཅིག་ཏེ་ལཱ་ཁག་ཅིག་ལུ་ཐུག་འབདཝ་ད་ལུ་ཏེ་མི་རྗེ་མཆོག་ཡང་ཏེ་ནཱ་ལས་ཏེ་ཕར་སྤ་རོ་ལུ་ཏེ་གནས་སྐབས་ཀྱི་ཏེ་འདི་ནང་ལུ་རྫོང་ཁག་འདི་ནང་ལུ་བཞུགས་ཏེ་གི་སྦེ་ ཏེ་འདི་ནང་ལུ་ལྟ་རྟོག་དང་ལམ་སྟོན་འདི་ཚུ་གི་ཐོག་ལས་ཕྱག་ཞུ་འབདཝ་ད་ལུ་ད་རེས་དང་པ་ར་ང་བཅས་ཀྱི་དོན་ཚན་ངོ་མ་ནང་མ་བཅུག་ཧེ་མ་ལུ་སྤ་རོ་རྫོང་ཁག་འདི་ནང་ལུ་ད་རེས་ནད་ཡམས་དང་འབྲེལ་བའི་གི་གནས་སྟངས་ཅིག་ག་དེ་སྦེ་ཡོད་ག་ཟེར་མི་ཅིག་ལགས། ལགས་སོ། སློབ་དཔོན་བསོད་ནམས་བཀའ་དྲིན་ཆེ་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན་ལགས། ཏེ་ད་རེས་ང་བཅས་ར་འཕྲུལ་རིག་གི་ཏེ་གནས་ཚད་གནམ་མེད་ས་མེད་ཡར་འཕར་འགྱོ་བའི་གི་ཏེ་ང་བཅས་ར་དགའ་ཚོར་བཟུམ་ཅིག་སྦེ་སྦེ་ཏེ་ད་རེས་ང་བཅས་དངོས་སུ་སྦེ་ཏེ་འབྲུག་རྒྱང་བསྒྲགས་ནང་བཅར་མ་ཚུགས་ཏེ་སྦེ་དེ་སྦེ་ཟེར་ཅི་རུང་ཏེ་ང་བཅས་ར་ནཱ་ཛུམ་གྱི་ཐོག་ལུ་སྦེ་སྦེ་ཏེ་གྲོས་བསྟུན་དེ་སྦེ་ཚོགས་ཚུགས་མི་འདི་ལུ་ང་ར་གིས་གནམ་མེད་ས་མེད་བསམ་པ་རྫོགས་ཅི་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ཏེ་མ་གཞི་ད་རེས་ནད་ཡམས་ཀྱི་སྐབས་ལུ་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་ད་ལྟོ་ནཱ་ང་ར་ནཱ་ལྷོད་སྦེ་སྦེ་ཏེ་ཉིན་གྲངས་29་ཏྲི་ཏྲི་ཡར་སོ་ཡི་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ཏེ་འགྲོ་འགྲུལ་བཀག་དམ་གཉིས་པ་འདི་འགོ་བཙུགས་ཅི་ནཱ་ལྷོད་ཅི་ཟེར་ལགས། ཏེ་ང་བཅས་ར་མི་དབང་མངའ་བདག་རིན་པོ་ཆེ་གི་ཐུགས་ཀྱི་ཚ་གྱང་ཏེ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཚ་གྱང་སྦོམ་སྦེ་ཏེ་བཞེས་བཞིན་དུ་ཏེ་མི་དབང་མངའ་བདག་རིན་པོ་ཆེ་གི་བཀའ་སློབ་དང་མི་རྗེ་བློན་ཆེན་གྱི་ཏེ་ལམ་སྟོན་ལྟར་དུ་སྦེ་ཏེ་ང་ར་ནཱ་རྫོང་ཁག་ལས་བྱེད་ཚོགས་ཆུང་གི་ དང་གཅིག་ཁར་ཏེ་ཅི་ལྕོགས་གང་ལྕོགས་ཀྱི་ཐོག་ལས་ཤེས་ཤེསཔ་མཐོང་མཐོངམ་ཅིག་ཏེ་ང་བཅས་ར་ཕར་རྒྱལ་ཡོངས་ཀྱི་ལས་བྱེད་ཚོགས་ཆུང་དང་རྫོང་ཁག་ལས་བྱེད་ཚོགས་ཆུང་གི་བར་ན་མཉམ་འབྲེལ་གྱི་ཏེ་འགན་ཅིག་འབག་སྦེ་སྦེ་ཏེ་ནཱ་ཕྱག་ཞུ་སྟེ་སྦེ་ཡོད་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ཏེ་ནད་ཡམས་ཀྱི་ཐད་དུ་སྦེ་ཞུ་རོགས་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་རོགས་ནཱ་རྫོང་ཁག་ལས་བྱེད་ཚོགས་ཆུང་གིས་ག་ཅི་མཛད་དེ་སྦེ་དེ་སྦེ་ཟེར་ཅི་རུང་ཏེ་མཛད་རིམ་དང་རིམ་པ་འདི་ཚུ་ག་ར་ང་བཅས་ར་གི་སྒྲིག་གཞི་ལམ་ལུགས་རྒྱལ་ཡོངས་ཀྱི་ཏེ་ཀོ་ཝིཌ་19་གི་ལས་བྱེད་ཚོགས་ཆུང་གི་ཏེ་གྲོས་འཆར་བྱུང་དོ་བྱུང་དོ་བཟུམ་སྦེ་ར་ཏེ་ནཱ་གི་འདི་ཚུ་ག་ར་ཏེ་དེ་ཚུལ་བཞིན་དུ་སྦེ་སྦེ་སྦེ་སྒོ་ལས་ཏེ་མ་གཞི་ཏེ་གནས་སྟངས་འདི་ཏེ་ཁ་ཙ་ཁ་ཉིནམ་ཨིན་ད་ འདི་གི་ཏེ་དབྱིན་ལོ་གསརཔ་ཚེས་ཨིན་ད་འདི་གི་དབྱིན་ཚེས་དྲུག་བདུན་འགོར་ཞིནམ་ལས་ཏེ་སྤ་རོ་ལུ་འདི་ནད་ཡམས་ཐོན་མི་ཕུད་རྡོག་ཅིག་མ་ཐོན་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན་ལགས། ཏེ་རིམ་གཉིསམ་སྐབས་སྐབས་ཐོན་མི་འདི་འབད་བ་ཅིན་ག་ར་ཟུར་བཞག་ཁང་ནང་ལས་ཏེ་ཕྱི་ཁ་ལས་འོང་མི་མི་འདི་ཚུ་འབད་འབདཝ་ད་ལུ་མི་སྡེ་ནང་ལུ་འདི་གནམ་མེད་ས་མེད་སྟབས་བདེ་ཏོག་ཏོ་སྦོམ་སྦེ་ར་ཡར་སོ་ཡི་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན་ལགས། ལགས་སོ་ལགས། ཏེ་ད་ལྟོ་མི་རྗེ་གི་ཁ་ཐུག་ལས་ཏེ་སྤ་རོ་རྫོང་ཁག་གི་ནང་ལུ་ཏེ་དུས་ཐེངས་ཀྱི་སྙན་ཞུ་བཟུམ་ཅིག་སྦེ་ཏེ་ང་བཅས་མི་མང་ལུ་ཏེ་གསུང་གནང་མི་འདི་ལུ་བཀའ་དྲིན་ཆེ་ལགས། ད་ཐད་ཀར་དུ་ལགས་ད་ང་བཅས་ར་གིས་ག་ར་གིས་མཁྱེན་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ད་འབྱུང་བ་བཞི་གི་རྐྱེན་ངན་ཨིན་ཏེ་ར་འབད་རུང་འདྲ་ད་དེ་མེན་པར་ད་ད་རེས་ཀྱི་གནས་སྟངས་བཟུམ་འབདཝ་ད་ལུ་ནད་ཡམས་འདི་ཨིན་མས། དེ་བཟུམ་མའི་གི་ཏེ་སྟབས་བདེཝ་མ་བདེཝ་བྱུང་མི་ག་ལས་དང་པ་ར་ཐོ་སྦོམ་ཤོས་འདི་ག་ཅི་ལུ་ཕོགཔ་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་དཔལ་འབྱོར་ལུ་ཕོགཔ་ཨིན་མས། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ཅིག་ཏེ་ནཱ་དངུལ་རྩིས་ཀྱི་བློན་པོ་གིས་ཏེ་ཆ་རྐྱེན་ཅིག་བཞེས་འབདཝ་ད་ལུ་ད་རྒྱལ་སྤྱི་གི་ནང་ལུ་ཡང་ནད་ཡམས་ལས་བརྟེན་ཏེ་གི་སྦེ་དཔལ་འབྱོར་འདི་ལུ་ཐོ་ག་དེ་སྦེ་ཕོག་སྟེ་ཡོད་ག་ཟེར། ཡང་ན་གནས་ཚད་ཐོག་ལས་འབྱེད་དོ་ཡང་ན་ཏེ་རྒྱལ་ཁབ་གཞན་མི་གི་ཏེ་དབུ་ཁྲིདཔ་དང་འགོ་ཁྲིདཔ་ཚུ་དང་གཅིག་ཁར་ལུ་གསུང་གྲོས་རེ་གནང་བསྟུན་གྲོས་རེ་མཛད་དོ་ད་རྒྱལ་སྤྱི་གི་གནས་སྟངས་ནང་ལུ་ཡང་ད་ག་དེ་སྦེ་ཏེ་དཔལ་འབྱོར་འདི་ལུ་ཐོ་ཅིག་ག་དེ་ཕོག་དོ་ག་འདི་ཅིག་ད་དང་པ་ར་སྤྱིར་བཏང་ལུ་ལགས་ད་ང་བཅས་འབྲུག་མི་ཡོངས་ཀྱིས་མཁྱེན་དགོཔ་ཁག་ཆེ་བས་ལགས། འབྲུག་རྒྱལ་ཁབ་ཅན་ཅིག་མེན་ཟེར་མི་ཅིག་ལགས། ལགས་སོ། བཀའ་དྲིན་ཆེ་ལགས། མ་པ་འདི་གི་མ་པ་གནས་ཚུལ་དང་འདྲཝ་ཅིག་སྦེ་ཏེ་འདི་ཏེ་འཛམ་བུ་གླིང་ནང་ལུ་སྤྱིར་འཛམ་བུ་གླིང་དང་པ་ཟེརཝ་ད་ལུ་གཉིས་པ་ཟེརཝ་ད་ལུ་ལུང་ཕྱོགས་ནང་ལུ་ཏེ་གསུམ་པ་ཟེརཝ་ད་ང་བཅས་ར་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ལུ་ཏེ་ནད་ཡམས་འདི་ལས་བརྟེན་ཏེ་སྦེ་ཏེ་དཔལ་འབྱོར་དང་ཏེ་ང་བཅས་འཚོ་བའི་གནས་སྟངས་ཅིག་ནང་ལུ་སྟབས་བདེཝ་མ་བདེཝ་ག་ཅི་བྱུང་སྟེ་ཡོདཔ་ཨིན་ན། ཏེ་འདི་ང་བཅས་ར་གི་གཞུང་གིས་ད་ལྟོ་ང་བཅས་ཀྱིས་བསྡུ་སྒྲིག་འབད་དེ་ཡོད་པའི་གི་ཏེ་ང་བཅས་ར་གིས་ཤེས་རྟོགས་བྱུང་དོ་བཟུམ་མའི་གི་གྲུབ་འབྲས་འདི་ཚུ་ཡང་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱིས་མི་མང་ལུ་ཏེ་གསལ་ཆ་ཕུལ་དགོཔ་འདི་གལ་ཆེ་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན་ལགས། ད་མ་གཞི་ཏེ་ང་བཅས་ར་ག་ར་ཀུན་གྱིས་མཁྱེན་གསལ་ཨིན་ཟེར་ཞུ་གེ་ལགས། ད་ང་བཅས་ར་གི་ནད་ཡམས་འདི་ལས་བརྟེན་ཏེ་སྦེ་ཏེ་དང་པ་ཟེརཝ་ད་ལུ་ཏེ་ང་བཅས་ར་གི་མི་རང་སོ་གི་ཏེ་ང་བཅས་ར་གི་ཚེ་སྲོག་ལུ་ཉེན་སྲུང་ཏེ་ཉེན་ཁ་ཕོགཔ་འདི་ཏེ་ཐག་ཆོད་ཨིན་ཟེར་ཞུ་གེ་ལགས། ཏེ་འདི་མ་པ་ང་བཅས་ར་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ལུ་ཏེ་ང་བཅས་ར་གི་མི་དབང་མངའ་ཞབས་ཡབ་སྲས་ཚུ་གི་ཏེ་སྐུ་བསོད་དབང་ཐང་དང་ཏེ་འབྲུག་མི་ཚུ་གིས་མ་བཏུབ་བཏུབ་སྦེ་འགན་འབག་སྦེ་འབད་བ་ལས་བརྟེན་ཏེ་སྦེ་ཏེ་ད་ལྟོ་ང་བཅས་ཀྱི་མི་ཚེ་སྲོག་ལུ་ཏེ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཉེན་ཁ་སྦོམ་སྦེ་མ་བྱུང་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ཨིན་ས་ཅི་རུང་མི་མང་གི་གསོ་བའི་གི་འཕྲོད་བསྟེན་ལུ་ཏེ་ཐོ་ཀྱེ་དོ་དེ་མིག་གིས་མཐོང་ས་ཨིན་ཟེར་ཞུ་གེ། ད་འདི་གི་ཤུལ་ལས་ར་ངམ་ངམ་ཤུགས་ཀྱིས་ར་ད་ང་བཅས་ཀྱི་ད་ནད་ཡམས་འདི་ཞི་སྟེ་སྦེ་འགྱོ་སྨན་ཁབ་ཅིག་འོང་སྟེ་འབད་དེ་འབད་ས་ཅི་རུང་ད་འོང་ཡི་འོང་ཡི་སྨན་ཁབ་འདི་འོང་སྟེ་འབད་དེ་འབད་ས་ཅི་རུང་ད་ཐོ་གཉིས་པམ་འདི་ག་ཅི་ལུ་ཕོགཔ་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་ང་བཅས་ར་གི་དཔལ་འབྱོར་འདི་ལུ་ཕོགཔ་ཨིན་ཟེར་ཞུ་གེ་ལགས། ཨི་ཀོ་ནོ་མི་འདི་ལུ་ལགས། ད་དཔལ་འབྱོར་འདི་ལུ་ཐོ་ཕོག་པའི་སྒོ་ལས་ང་བཅས་ར་གི་ཏེ་ནཱ་ལས་ཕར་སྒྲིག་གཞི་ང་བཅས་ར་གི་ལམ་སྟོན་འདི་ཚུ་འཆར་གཞི་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱིས་འདི་ཚུ་བརྩམ་བཀྲམ་མི་གི་སྐབས་ལུ་ཏེ་མ་བཏུབ་བཏུབ་སྦེ་རྒྱལ་ཁབ་ཀྱི་གནས་སྟངས་དང་བསྟུན་ཏེ་སྦེ་གནས་ཚད་དང་བསྟུན་ཏེ་སྦེ་ང་བཅས་ར་གི་དུས་དང་བསྟུན་ཏེ་སྦེ་ཏེ་ནཱ་ལས་ཕར་འཆར་གཞི་འདི་ཚུ་མ་བརྩམ་འདྲཝ་ཅིག་སྦེ་མ་བཀྲམ་འདྲཝ་ཅིག་སྦེ་དེ་འབད་བ་ཅིན་འདི་གིས་ངམ་ངམ་ཤུགས་ཀྱིས་ར་མི་སྡེ་ནང་ལུ་སྟབས་བདེཝ་མ་བདེཝ་ཐོན་འོང་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། འདི་དང་པ་ཟེརཝ་ད་ལུ་ང་བཅས་ར་གཡོག་མེད་པའི་གི་དཀའ་ངལ། གཉིས་པ་ཟེརཝ་ད་ལུ་ཚོང་འདི་ཚུ་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་མ་འགྱོ་བའི་སྦེ་སྒོ་ལས་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ལུ་ཏེ་སྟབས་བདེཝ་མ་བདེཝ་ལེ་ཤ་ར་ཐོན་པས་སྲིད། ད་དཔལ་འབྱོར་གྱི་གནས་ཚད་འདི་ཨ་ནེ་སྦེ་ཡོདཔ་ཨིནམ་ག་ར་གིས་ཤེསཔ་ཤེས་བཞིན་དུ་ང་བཅས་ར་གིས་འདི་གི་གདོང་ལེན་འདི་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱི་ཁེ་ཀོ་ལྟར་དུ་སྦེ་ཁེ་ཀོ་དང་བསྟུན་ཏེ་སྦེ་ཏེ་གདོང་ལེན་འདི་འབད་དེ་ཡར་སོང་འདྲཝ་ཅིག་སྦེ་དེ་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་མི་སྡེ་ནང་ལུ་དཀའ་ངལ་འདི་ཐོན་པས་མི་སྲིད་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། འདི་ང་བཅས་ར་མི་དབང་མངའ་བདག་རིན་པོ་ཆེ་གི་ཚར་གཅིག་འདི་ཡང་ལས་ཡང་བསྐྱར་ཏེ་བཀའ་རྒྱ་གནང་གནང་ས་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི། ད་སྤྱིར་བཏང་གི་འཛམ་བུ་གླིང་ནང་ལུ་འབད་དེ་འབད་བ་ཅིན་ད་རུང་ IMF ཟེར་སླབ་མས་ལགས། རྒྱལ་སྤྱི་གི་ཏེ་ང་བཅས་ར་གི་དངུལ་འབྲེལ་གྱི་ཏེ་གཙུག་སྡེ་འདི་ International Monetary Fund ལགས། ད་འདི་གིས་ད་ཤེས་རྟོགས་བྱུང་དོ་བཟུམ་སྦེ་ཏེ་ཁོང་གི་ཞིབ་འཚོལ་གྱི་ཏེ་གྲུབ་འབྲས་དང་འཁྲིལཝ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་གནམ་ལོ་ 2020 ལུ་ཏེ་ནང་འཁོད་ཐོན་སྐྱེད་ཡོངས་བསྡོམས་ GDP འདི་སྤྱིར་སྙོམས་ལུ་འཛམ་བུ་གླིང་ནང་ལུ་ཏེ་ཀླད་ཀོར་འོག་འཇུག་ཏེ་ 4.4 གུ་ཏེ་སྤྱིར་སྙོམས་ལུ་ negative 4.4 percent གུ་ལྷོད་སོ་ནུག་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན་ལགས། ད་ང་བཅས་ཀྱི་ལུང་ཕྱོགས་ནང་ལུ་འབད་དེ་འབད་བ་ཅིན་ཨེ་ཤི་ཡ་པེ་སི་ཕིག་གི་ལུང་ཕྱོགས་ནང་ལུ་འབད་དེ་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་སྤྱིར་སྙོམས་ལུ་ཏེ་ནེ་གེ་ཊིབ་ཀླད་ཀོར་གྱི་འོག་འཇུག་ 2.2 གུ་ཨིན་པས་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན་ལགས། ད་དེ་བཟུམ་སྦེ་ད་ང་བཅས་ར་གི་ལུང་ཕྱོགས་དང་ཏེ་ང་བཅས་ར་གི་རྒྱལ་སྤྱི་གི་གནས་ཚད་འདི་དེ་ཅིག་ཨིན་ཟེར་ཞུ་གེ་ལགས། ང་བཅས་ཀྱི་རྒྱལ་ཁབ་ནང་འབད་དེ་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་ནང་འཁོད་ཐོན་སྐྱེད་ཡོངས་བསྡོམས་ཀྱི་རྩིས་ཁྲ་འདི་ང་བཅས་ཀྱི་འཆར་ལོ་ལྟར་དུ་སྦེ་འབག་དགོ་མི་ཨིན་ཟེར་ཞུ་གེ་ལགས། ང་བཅས་ཀྱི་འཆར་ལོ་འདི་དུས་ཅི་གི་ལོ་ན་ཧིང་གི་ལོ་འདི་ནང་ལུ་དབྱིན་ཟླ་དྲུག་པ་ལས་འགོ་བཙུགས་མི་འདི་དབྱིན་ཟླ་བདུན་པ་ལས་འགོ་བཙུགས་མི་འདི་གིས་དུས་ཅི་དབྱིན་ཟླ་དྲུག་པ་ལུ་ཏེ་མཇུག་བསྡུ་ཡི་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ཕིསི་ཀཱལ་ཡར་འདི་ལགས། ད་ཨ་ནེ་སྦེ་འབད་དེ་འབདཝ་ད་ལུ་ད་ལྟོ་ང་བཅས་ཕྱདཔ་དགོཔ་ཅིག་སྦེ་ཡོད། ད་ལྟོ་གནམ་ལོ་ 2020 ནང་ལུ་ཏེ་ནད་ཡམས་ཀྱི་བྱེམ་འདི་དབྱིན་ཟླ་གསུམ་པ་ལས་ཕོག་ཚརཝ་ལས་འགོ་བཟུང་སྟེ་སྦེ་ང་བཅས་ཁ་ཙ་ཁ་ཉིནམ་དབྱིན་ཟླ་ 12 པ་ཚུན་ཚོད་འདི་འབད་བ་ཅིན་ཀླད་ཀོར་འོག་འཇུག་དྲུག་དེ་ཅིག་གུ་ལྷོད་ཅི་ཟེར་ཞུ་གེ་ལགས། ཨིན་ས་ཅི་རུང་ཐུགས་ཚ་གྱང་བཞེས་དགོཔ་མེད་ཨིན་ཟེར་ལགས། ག་ཅི་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་ནཱ་ལས་ཕར་ང་བཅས་ཀྱི་འཆར་ལོ་འདི་མཇུག་བསྡུ་ནི་གི་དོན་ལུ་ད་རུང་ཟླཝ་ལྔ་ལྷགཔ་ཙམ་ཅིག་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ད་ཨ་ནི་ང་བཅས་ར་གིས་ཚོད་རྩིས་ཅིག་དཔག་སྟེ་སྦེ་བལྟཝ་ད་ལུ་ད་དུས་ཅི་གི་འཆར་ལོ་འདི་མཇུག་བསྡུ་བའི་སྒང་ལས་ང་བཅས་ཀྱི་ཏེ་དཔལ་འབྱོར་གྱི་ཤུགས་ཚད་འདི་ག་དེམ་ཅིག་ལས་ཉམས་འགྱོཝ་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་ཀླད་ཀོར་འོག་འཇུག་ 2.1 གིས་སྦེ་མར་ཉམས་འགྱོ་ནི་གི་ཏེ་ཚོད་རྩིས་མཐོང་ཅི་ཨིན་ཟེར་ཞུ་གེ་ལགས། ད་ཨ་ནི་སྦེ་དེ་འབདཝ་ད་ལུ་སྤྱིར་བཏང་གི་རྒྱལ་སྤྱི་དང་ལུང་ཕྱོགས་ཀྱི་དང་འཁྲིལཝ་ད་ལུ་ང་བཅས་ཀྱི་ཏེ་ད་ལྟོ་དུམ་གྲ་ཅིག་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱི་སྟབས་བདེ་ཏེ་ཆགས་ཚུགསཔ་སྦེ་ར་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ད་དེ་བཟུམ་སྦེ་ར་ད་ང་བཅས་གནམ་ལོ་ 2021 ནང་འབད་དེ་འབད་བ་ཅིན་ང་བཅས་རའི་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ལུ་ང་བཅས་ཀྱིས་ཚོད་རྩིས་བཀོད་དེ་ཡོད་མི་འདི་གིས་སང་ཕོད་ཀྱི་འཆར་ལོ་ནང་འབད་དེ་འབད་བ་ཅིན་ང་བཅས་ཀྱིས་ཚོད་རྩིས་དཔག་སྟེ་ཡོད་པའི་གི་དཔལ་འབྱོར་གྱི་ཡར་འཕར་འདི་ནང་འཁོད་ཐོན་སྐྱེད་འདི་ ཏེ་ 5.3 གུ་ལུ་པོ་ཟི་ཊིབ་གུ་ལུ་འཛེགས་འགྱོ་འོང་ཟེར་ཞུ་གེ་ལགས། ད་ང་བཅས་སྤྱིར་བཏང་གི་སྦེ་ང་བཅས་ར་གི་ཨི་ཀོ་ནོ་མི་རི་ཀ་བ་རི་གི་ཊ་ཇེག་ཊ་རི་ཟེར་སླབ་མས། ཏེ་ U རི་ཀ་བ་རི་ལོ་ L ཤེབ་རི་ཀ་བ་རི་ལོ་ V ཤེབ་ཟེར་ཏེ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཐད་ཀར་སྦེ་ཏེ་ང་བཅས་ར་གིས་གནམ་མེད་ས་མེད་རྩེ་གཅིག་གུ་བཀལ་ཏེ་སྦེ་ཏེ་ནཱ་ལས་ཕར་དཔལ་འབྱོར་གྱི་ལྷན་ཐབས་ཀྱི་འཆར་གཞི་འདི་ཚུ་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་ལག་ལེན་འཐབ་སྟེ་སྦེ་ཡར་སོང་པ་ཅིན་ཏེ་ V ཤེབ་རི་ཀ་བ་རི་ཟེར་ ཐེངས་པོ་ཅིག་སྦེ་རྒྱུག་དང་མར་རྒྱུག་ཏེ་ཐེངས་པོ་ཅིག་སྦེ་ཡར་ལོང་ཚུགས་པའི་གི་གོ་སྐབས་འདི་སྦོམ་སྦེ་ར་ང་བཅས་ར་གིས་ཏེ་ཕོ་ཚོད་མཐོང་ཅི་ཨིན་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། བཀའ་དྲིན་ཆེ། ལགས་སོ། ད་མི་རྗེ་གིས་ཏེ་མ་པ་སྤྱིར་བཏང་རྒྱལ་སྤྱི་གི་གནས་སྟངས་དང་ཏེ་ང་བཅས་ར་གི་ལུང་ཕྱོགས་དེ་བཟུམ་མའི་གི་འབྲུག་རྒྱལ་ཁབ་ཀྱི་སྐོར་ལས་གནས་སྟངས་ཀྱི་ད་དུས་མཐུན་གྱི་ཏེ་གནས་སྟངས་དང་རྩིས་ཁྲའི་གི་ཐོག་ལས་མ་ཏོག་ཏོ་ར་མི་མང་ལུ་ཞུ་གནང་སྟེ་ཨིན། དེ་འབད་རུང་ཅིག་ད་ཅི་ད་མི་རྗེ་གིས་མི་མང་ལུ་ཞུ་དོ་བཟུམ་སྦེ་ར་ཅིག་ང་བཅས་ཀྱི་ཁ་ཐུག་ལས་འབད་དེ་སྦེ་མཇལཝ་ད་ལུ་ཏེ་འཛམ་གླིང་གི་དཔལ་འབྱོར་མདུན་ལམ་གྱི་སྙན་ཞུ་ཏེ་ 2020 དང་མཇལཝ་ད་ལུ་ད་ནད་ཡམས་འདི་ལས་བརྟེན་ཏེ་གི་སྦེ་འབདཝ་ད་ལུ་ ད་ཧ་ལམ་འདས་པའི་གི་ཏེ་ལོ་བཅུ་ཕྲག་གཅིག་དེ་ཅིག་གི་རིང་མ་བྱུང་མི་གི་སྟབས་མ་བདེཝ་འདི་ད་རེས་བྱུང་འབདཝ་ད་ལུ་ད་རེས་ཀྱི་བྱེམ་འདི་གིས་སྦེ་ཏེ་མ་འོངས་ཀྱི་ཡུན་བརྟན་ད་ལོ་ད་ག་དེམ་ཅིག་འགོར་འོང་ག་མི་ཤེས། འདི་གིས་ཏེ་དཔལ་འབྱོར་གོང་འཕེལ་དང་ཏེ་ལོག་སྟེ་གི་ཏེ་ལེགས་བཅོས་འབད་ནི་ནང་ལུ་ཏེ་སྟབས་མ་བདེཝ་སྦོམ་སྦེ་ར་འབྱུང་ནི་བཟུམ་སྦེ་གི་ཚོར་སྣང་བྱུང་འབདཝ་ད་ལུ་ད་ལྟོ་མི་རྗེའི་ཁ་ཐུག་ལས་ད་ནེ་གེ་ཊིབ་ད་འདི་གི་འོག་འཇུག་འགྱོ་ནི་གི་ཏེ་བཞི་ནང་ལུ་ལྷོད་ནི་གི་དེ་བཟུམ་མའི་གི་ཉེན་ཁ་ཡོད་སྲིད་དེ་ར་འབད་རུང་ད་འདི་འགྱོ་ནི་མས་ཟེར་མཁྱེན་ཞིནམ་ལས་འདི་གི་ལྷན་ཐབས་དང་ཐབས་ལམ་ཐད་ཀར་དུ་བཏོན་ནི་འདི་ག་ཅི་ཡོདཔ་ལགས། འདི་གིས་ཅིག་ག་དེ་སྦེ་ཡོད་ག་ཟེར་མི་ཅིག་ལགས། ལགས་སོ། བཀའ་དྲིན་ཆེ། ད་མ་པ་སྤྱིར་བཏང་གི་ཏེ་ང་བཅས་ནད་ཡམས་འདི་ཏེ་རྩ་མེད་བཏང་ནི་ལ་སོགས་པ་ཏེ་ནད་ཡམས་འདི་ལས་ཏེ་ཉེན་སྲུང་དང་ལྡན་པའི་གི་སྨན་ཁབ་དང་སྨན་བཅོས་འབད་ནི་ལ་སོགས་པ་འདི་དང་ཏེ་ང་བཅས་དཔལ་འབྱོར་གྱི་ལྷན་ཐབས་འབད་ནི་གི་བར་ན་ལུ་ཁྱད་པར་སྦོམ་སྦེ་ར་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན་ལགས། འདི་ག་ཅི་ལས་བརྟེན་ཏེ་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་ནད་ཡམས་ཀྱི་འདི་གི་གདོང་ལེན་འབད་ནི་གི་དོན་ལུ་ད་སྨན་ཁབ་ཅིག་འོང་ཡི་ཟེརཝ་ད་ལུ་མི་འདི་ཚུ་ག་ར་ང་བཅས་ར་སྤྱིར་འཛམ་བུ་གླིང་གི་མི་སེར་ག་ར་ཏེ་དུམ་གྲ་ཅིག་བློ་འདི་པག་པ་ཡར་སོ་ཡི་ལགས། ད་ཨ་རྟག་ཧ་ལུགས་བཟུམ་ཅིག་སྦེ་འགྱོ་ནི་འོང་པས་ཟེར། ད་དེ་འབད་དེ་འབདཝ་ད་ལུ་ད་ང་བཅས་དཔལ་འབྱོར་གྱི་ཐད་དུ་འབད་དེ་འབད་བ་ཅིན་ད་སྤྱིར་བཏང་གི་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ལུ་ལུང་ཕྱོགས་ཟེར་ནི་མེད། ཏེ་ཅི་རྒྱལ་སྤྱི་ཟེར་ནི་མེད། ཏེ་ང་བཅས་ར་རྒྱལ་ཁབ་ཟེར་ནི་མེད། སྤྱིར་སྙོམས་ལུ་འཛམ་བུ་གླིང་ནང་ལུ་རྒྱལ་ཁབ་ག་ར་འདི་གིས་སྦེ་ཐོ་སྦོམ་སྦེ་ར་ཕོག་ཆེཝ་ལས་བརྟེན་ཏེ་སྦེ་ཏེ་དཔལ་འབྱོར་གྱི་ལྷན་ཐབས་འདི་འབདཝ་ད་ལུ་ད་ང་བཅས་ཨམ་ཅིག་གུ་ལུ་ཚོད་རྩིས་འབད་དེ་ཐེངས་པོ་ཅིག་ནང་ལུ་ཨ་ནེམ་ཅིག་བཀལ་གེ་ཟེར་མི་འདི་ཏེ་བརྒྱ་ཆ་ལས་འབད་བ་ཅིན་བརྒྱ་ཆ་ལས་ཆ་60 70དེ་ཅིག་ང་བཅས་ར་ལག་པར་ཡོད་རུང་40དེ་ཅིག་ཏེ་ང་བཅས་ར་ལག་པར་མེད་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། Externalities སླབ་མས་ལགས། Lot of external factors ལགས། ཏེ་ཨ་ནི་སྦེ་འབད་དེ་འབདཝ་ད་ལུ་ད་དཔེ་འབད་བ་འབད་དེ་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱི་ཚོང་འབྲེལ་འཐབ་ས་འདི་ཏེ་ནང་འདྲེན་འབད་རུང་འདྲ་ཕྱིར་ཚོང་འབད་རུང་འདྲ་བརྒྱ་ཆ་ལས་ཆ་75འདི་ག་ར་རྒྱ་གར་རྒྱལ་ཁབ་དང་གཅིག་ཁར་འཐབ་མས་ཟེར་ཞུ་གེ་ལགས། ཏེ་རྒྱ་གར་རྒྱལ་ཁབ་ཀྱི་དཔལ་འབྱོར་གྱི་འདི་ཏེ་སྒྲིང་སྒྲི་སྦེ་ར་སྔར་ག་ཨིནམ་སྦེ་སྔར་ཤུལ་ལུ་སྦེ་སྒྲིང་སྒྲི་སྦེ་ལོང་སྟེ་འོངམ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་འདི་གི་ཁེ་ཕན་འདི་ཐད་ཀར་སྦེ་ང་བཅས་རྒྱལ་ཁབ་ལུ་ཡོད་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ད་ལྟོ་སྤྱིར་བཏང་གི་ང་བཅས་རྒྱ་གར་རྒྱལ་ཁབ་ཀྱི་ནང་འཁོད་ཐོན་སྐྱེད་ཀྱི་ཡོངས་བསྡོམས་དང་དཔལ་འབྱོར་གྱི་གནས་ཚད་འདི་བལྟ་བ་ཅིན་དུམ་གྲ་ཅིག་ཚབས་ཆེན་ཅིག་ལུ་འགྱུར་ཏེ་སྦེ་ཡོད་ཡོད་ཟེར་ཞུ་གེ། ད་ཨ་ནི་སྦེ་འབད་དེ་འབདཝ་ད་ལུ་ཏེ་ང་བཅས་ར་གི་ནང་ལས་འདི་འཆར་གཞི་བསྣམ་བཀྲམ་དགོཔ་འདི་གལ་ཆེ། ཏེ་ཁེ་ཀོ་དང་བསྟུན་ཏེ་སྦེ་ཁུར་ཆ་འབག་དགོ་པའི་གལ་ཆེ་བས། གནས་སྐབས་གསརཔ་སྒྲིག་དགོཔ་འདི་གལ་ཆེ་བས། དེ་འབད་དེ་འབདཝ་ད་ལུ་ཏེ་ནཱ་ལས་ཕར་གོམ་པ་མདུན་དུ་སྤོ་བའི་གི་ནམ་དུས་ལུ་ཏེ་གཞན་མི་གིས་ཏེ་ཨ་རོགས་རྒྱལ་ཁབ་གཞན་ཁ་ལུ་ཏེ་ཁོང་གིས་ནཱ་ལས་ཕར་དུས་དང་བསྟུན་ཏེ་སྦེ་དཔལ་འབྱོར་གྱི་ལྷན་ཐབས་འདི་ཚུ་ག་ཅི་ག་ཅི་བརྩམས་ཏེ་ཡོདཔ་ཨིན་ན་ ད་ཨ་ནི་དང་འཁྲིལ་འཁྲིལ་སྦེ་ང་བཅས་ཀྱིས་འབད་ཚུགསཔ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་དེ་འབད་བ་ཅིན་འདི་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱི་ཡར་ལོང་ནི་གི་དོན་ལུ་འདི་ཐེ་ཚོམ་མེད་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ཏེ་ད་ཅི་ནཱ་གིས་དྲི་བ་བཀོད་དོ་བཟུམ་སྦེ་ཏེ་ང་བཅས་རའི་ཁ་ཐུག་ལས་འདི་ད་ནཱ་ལས་ཕར་ད་མ་དྲི་བ་རེ་ཡོད་པ་ཅིན་འདི་ནང་ལུ་ལྷན་ཐབས་བཟུམ་ཅིག་སྦེ་ཞུ་གེ། ནཱ་ལས་ཕར་ང་བཅས་ཀྱི་ཏི་རུ་གི་ཐོག་ལས་ཏི་རུ་སྲིད་བྱུས་ཀྱི་ཐོག་ལས་དངུལ་འབྲེལ་གྱི་ཐོག་ལས་ཏེ་ང་བཅས་ར་མི་དབང་མངའ་བདག་རིན་པོ་ཆེ་གི་མགོན་སྐྱབས་ཀྱི་སྐྱིད་སྡུག་འདི་ཚུ་ཏེ་ཀུན་གྱིས་མཁྱེན་གསལ་ཨིན་ཟེར་ཞུ་གེ་ལགས། ག་དེམ་ཅིག་ཕན་ཐོགས་ཏེ་ཡོདཔ་ཨིན་ན། འདི་གིས་མི་སེར་ག་དེམ་ཅིག་ལུ་ཏེ་འཚོ་བའི་གནས་སྟངས་ལུ་ཏེ་ཉེན་སྲུང་དང་ལྡན་པའི་བཞག་སྟེ་སྦེ་ཡོདཔ་ཨིན་ན། ཏེ་ཚོང་ལཱ་ག་དེམ་ཅིག་ལུ་ཉེན་སྲུང་དང་ལྡན་པའི་བཞག་སྟེ་སྦེ་ཡོདཔ་ཨིན་ན། ད་ཨ་ནི་ཚུ་ཀུན་གྱིས་མཁྱེན་གསལ་ཨིན། ད་མ་ལྷན་ཐབས་ཀྱི་དྲི་བ་རེ་ཡོད་པ་ཅིན་ང་གིས་ཏེ་གོ་སྐབས་ཅིག་ལེན་གེ་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ལགས། བཀའ་དྲིན་ཆེ་ལགས་མི་རྗེ་ལགས། ད་ཅི་འཕྲོ་མཐུད་དེ་གིས་སྦེ་ལགས་ད་མང་ཤོས་ར་ད་རྒྱལ་སྤྱི་གི་གནས་སྡུད་དང་སྙན་ཞུ་ཚུ་མཇལ་ཏེ་ར་འབད་རུང་འདྲ་མཁས་མཆོག་ཚུ་གིས་ཏེ་གསུང་མི་དང་སླབ་མི་ཚུ་འཁྲིལ་ཏེ་ར་འབད་རུང་འདྲ་ད་དེ་བཟུམ་སྦེ་གི་ཏེ་སྟབས་མ་བདེཝ་གི་གནས་སྟངས་འདི་བྱུང་སྟེ་གིས་སྦེ་ཏེ་འཛམ་གླིང་རྒྱལ་སྤྱི་ནང་ལུ་ར་ཧ་ལམ་ལོ་ལྷག་སྟེ་གིས་སྦེ་འགྱོ་འབདཝ་ད་ལུ་དེ་ཚུ་ལུ་ད་འཕྲལ་འཕྲལ་སྦེ་ར་ཏེ་འགྲོ་འགྲུལ་བཀག་དམ་འདི་ར་ལག་ལེན་འཐབ་ཏེ་རྒྱུ་འགྲུལ་འཐབ་ནི་འདི་ཏེ་བཀག་འཛིན་འབད་འབདཝ་ད་ལུ་ དེ་གིས་ཏེ་དཔལ་འབྱོར་ད་ཡར་རྒྱས་ནང་ལུ་ཏེ་ལོག་སྟེ་ཏེ་ལེགས་བཅོས་འབད་ནི་ནང་ལུ་ཏེ་ཐོ་སྦོམ་ར་ཕོག་ནི་བཟུམ་སྦེ་ཏེ་དེ་སྦེ་གི་ཏེ་སྙན་ཞུ་འདི་ཚུ་མཇལཝ་ད་ལུ་ཨིན་ཅི་མིན་ཅི་ད་འཕྲལ་འཕྲལ་སྦེ་ར་འགྲོ་འགྲུལ་བཀག་དམ་འདི་ར་ལག་ལེན་འཐབ་དགོཔ་འདུག་ག་ཟེར་ལགས། ད་འདི་ནད་འདི་ནམ་ཐོན་འོང་ག་ནམ་སངས་འོང་ག་ནམ་ད་ཞི་འགྱོ་འོང་ག་ཏེ་ག་གིས་ཡང་སླབ་མ་ཤེསཔ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གིས་སྦེ་ལོགས་ཅིག་ཁ་ལས་ཉེན་སྲུང་ཐབས་ལམ་འདི་གཞུང་དང་གསོ་བའི་ཁ་ཐུག་ལས་སྒྲིག་སྟེ་ ལོགས་ཅིག་ཁ་ལས་ད་དཔལ་འབྱོར་དང་འབྲེལ་བའི་གི་ཏེ་བཟོ་སྐྲུན་དང་འབྲེལ་བའི་གི་གོང་འཕེལ་དང་བསྟུན་པའི་གི་ཕྱག་ལཱ་འདི་ཚུ་ཡང་ད་གཅིག་ཁར་སྦེ་ར་འགྱོ་ནི་གི་འདི་ཁག་མི་ཆེ་ག་ཟེར། ད་འཕྲལ་འཕྲལ་སྦེ་ར་འགྲོ་འགྲུལ་བཀག་དམ་འབད་དེ་སྡོདཔ་ད་འབད་བ་ཅིན་ད་ལོ་བཅུ་ཕྲག་ལས་བཅད་དེ་ར་འབད་རུང་དཔལ་འབྱོར་འདི་ཡར་ལོང་ཚུགས་པ་འདི་ལཱ་ཁག་གཏང་ནི་མས་ཟེར་བའི་གི་དེ་སྦེ་མཇལ་ཡི། འདི་ཚུ་ག་དེ་སྦེ་ཐུགས་བཞེད་གནང་དོ་ལགས། ད་མ་གཞི་འདི་ད་ནཱ་གིས་བཀོད་མི་དྲི་བ་འདི་གི་ལན་འདི་ཏེ་ཞུ་ནི་གི་འོས་འབབ་འདི་ང་ར་ལུ་ཡོད་ག་མེད་ག་འདི་ང་ཞུ་ནི་མེད་ལགས། ད་མ་གཞི་འདི་ཏེ་འདི་རུང་ང་བཅས་ར་གི་རྒྱལ་ཡོངས་ཀྱི་ཏེ་ལས་བྱེད་ཚོགས་ཆུང་གི་ཁྲི་འཛིན་མི་རྗེ་བློན་ཆེན་གྱི་ཁ་ཐུག་ལས་ཏེ་ཟེར་ག་དེ་གསུངས་ཏེ་འབད་དེ་འབད་ས་ཅི་རུང་འགྲོ་འགྲུལ་བཀག་དམ་འདི་ག་ཅི་ལས་བརྟེན་ཏེ་འབད་ཨིན་ན། ཏེ་ང་བཅས་ར་མི་རྗེ་གསོ་བའི་བློན་པོ་གི་ཁ་ཐུག་ལས་འབད་དེ་འབད་ས་ཅི་རུང་འདི་ཏེ་གཏན་འཇགས་ར་ཏེ་མི་སེར་འདི་ཚུ་ལུ་ཞུ་ཞུ་ས་ཡོད། ཏེ་ཨིན་ས་ཅི་རུང་འདི་གི་ལྷན་ཐབས་བཟུམ་ཅིག་སྦེ་ཏེ་ང་ར་ཡང་སྔོན་མ་ཏེ་མི་མང་གི་གསོ་བའི་གི་ཏེ་ལས་ཁུངས་ནང་ལུ་གསོ་བའི་ལྷན་ཁག་ནང་ལུ་ལོ་ངོ་མང་རབས་ཅིག་ཕྱག་ཞུ་ཞུ་གི་ཉམས་མྱོང་ཆུང་ཀུ་ཅིག་ཡོད་པ་ལས་བརྟེན་ཏེ་སྦེ་ཏེ་ང་ར་ཤེས་ཤེས་མཐོང་མཐོངམ་ཅིག་ཞུ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་དེ་འབད་བ་ཅིན་ད་ནཱ་ལས་ཕར་འགྲོ་འགྲུལ་བཀག་དམ་ང་བཅས་ཀྱིས་འགྲོ་འགྲུལ་བཀག་དམ་འབད་མི་འདི་ ཏེ་རྩ་བ་ར་ང་བཅས་ཀྱིས་འགྲོ་འགྲུལ་བཀག་དམ་འབད་མི་འདི་རྩ་བ་ར་ནད་གཞི་འདི་གསརཔ་སྦེ་དང་པ་ཟེརཝ་ད་ལུ་གཉིས་པ་ཟེརཝ་ད་ལུ་ནད་ཡམས་འདི་གིས་ཏེ་འབྱུང་ཁུངས་ཅིག་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་ཧ་གོ་མ་ཚུགས། མིག་གིས་མཐོང་ནི་མེད་པའི་དགྲ་ཅིག་སྦེ་འབདཝ་ད་ལུ་ཏེ་འདི་གཅིག་ལས་གཅིག་ལུ་འབུ་ནི་གི་ཏེ་ད་ང་བཅས་ཀྱིས་འབད་བ་ཅིན་ disrupting the transmission chains སླབ་མས་པ་ལགས། ཏེ་གཅིག་ལས་གཅིག་ལུ་འབུ་ནི་འདི་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱིས་བཀག་དམ་ར་འབད་དགོཔ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་མི་དང་མི་འདི་ཏེ་སྦོ་ལོགས་ཁར་སྦེ་གཅིག་དང་གཅིག་འབྲེལ་བ་འཐབ་ནི་འདི་ག་དེ་དྲག་དྲག་ཏེ་སྤང་དགོ་པས། ག་དེ་དྲག་དྲག་ཉུང་འཐབ་ཉུང་དྲགས་སྦེ་བཟོ་དགོ་པས་ཟེར་མི་གི་ཐབས་བྱུས་འདི་ང་བཅས་རྒྱལ་ཁབ་རྐྱངམ་ཅིག་མེན་པར་ཞིནམ་ད་འཛམ་བུ་གླིང་ནང་ལུ་རྒྱལ་ཁབ་ཡར་རྒྱས་གནམ་མེད་ས་མེད་ཚན་རིག་གི་ཐོག་ལས་འབད་དེ་འབད་ས་ཅི་རུང་རྒྱུ་སྟོབས་ཀྱི་ཐོག་ལས་འབད་དེ་འབད་ས་ཅི་རུང་ཡར་རྒྱས་འགྱོ་ཚུགས་ཚུགས་པའི་གི་རྒྱལ་ཁབ་འདི་ཚུ་གིས་ཐབས་ལམ་འདི་འདི་བཟུམ་ཅིག་ལག་ལེན་འཐབ་ད་ལུ་ ང་བཅས་ར་ནཱ་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ལུ་འདི་ལམ་ལུགས་འདི་གི་ལག་ལེན་འཐབ་སྟེ་སྦེ་དཔལ་འབྱོར་ལུ་འདི་ཐོ་ཕོགཔ་འདི་ག་ར་གིས་མཁྱེན་གསལ་ཨིན། ཨིནམ་ད་ལུ་ང་བཅས་ར་གི་ནད་གཞི་བཀག་དམ་ལུ་ག་དེམ་ཅིག་ཕན་ཐོགས་ཅི་ག་འདི་ཀུན་གྱིས་མཁྱེན་དགོཔ་འདི་གལ་ཆེ་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ད་འདི་ཞུཝ་དང་ཆ་འདི་སྦེ་ནཱ་ཀུན་གྱིས་མཁྱེན་དགོ་མི་འདི་འགྲོ་འགྲུལ་བཀག་དམ་དང་པ་འདི་འབད་དེ་འབད་ས་ཅི་རུང་ང་བཅས་ཀྱི་མི་རབས་ང་བཅས་ཀྱི་མི་ཚེ་ཅིག་ནང་ལུ་ད་ང་བཅས་རའི་མི་ཚེ་གཅིག་ནང་ལུ་ཏེ་ཉམས་མྱོང་འདི་བཟུམ་ཅིག་མ་བྱུང་ཟེར་ སླབ་སྟེ་ཐག་ཆོད་ར་མས། ཏེ་ང་བཅས་ར་ཕམ་ཚུ་གི་སྐབས་ལུ་ཡང་ཏེ་འདི་བཟུམ་མའི་གི་ཏེ་གདུག་རྩུབ་ཅན་གྱི་ནད་ཡམས་འདི་བཟུམ་ཅིག་ང་བཅས་ཀྱིས་ནཱ་ཤ་ཆབ་ཀྱི་མི་ཚེ་ནང་ལུ་བྱུང་ཡི་ག་ཟེར་དྲིཝ་ད་ལུ་ཏེ་རུང་ཏེ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཅིག་སྤྱིར་བཏང་མི་ཚུ་སྦེ་འདི་བཟུམ་ཅིག་མ་བྱུངམ་བཟུམ་ཅིག་ཡོད་ཡོད་ཟེར་ག་ར་གིས་དེ་སྦེ་བཤདཔ་མས་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། དེ་འབདཝ་ལས་བརྟེན་ཏེ་སྦེ་འགྲོ་འགྲུལ་བཀག་དམ་དང་པ་འདི་ང་བཅས་ཀྱིས་དམ་དམ་སྦེ་འབད་དགོཔ་ཐོན་ཡི། འདི་ནང་ལུ་ཡང་དཔལ་འབྱོར་ལུ་ཐོ་ཕོགཔ་འདི་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱི་ནང་འཁོད་ནང་ལུ་ཏེ་མི་ཚེ་འདི་ཚུ་འགྲོ་འགྲུལ་འཐབ་ནི་མེད། ཚོང་ལཱ་འདི་ཚུ་ག་ར་སྒོ་བསྡམ་བཞག་འབདཝ་ད་ལུ་ཐོ་ཕོགཔ་འདི་ག་ར་གིས་ཀུན་གྱིས་མཁྱེན་གསལ་ཨིན། ཨིནམ་ད་ལུ་དེ་ལས་བརྟེན་ཏེ་སྦེ་ང་བཅས་ཀྱིས་ཉམས་མྱོང་ཐོབ། གོ་བ་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་ལེན། ཏེ་ཉམས་མྱོང་འདི་ཚུ་ང་བཅས་ཀྱིས་ཏེ་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་བསྡུ་སྒྲིག་འབད་བསྡུ་ལེན་འབད་དེ་ལས་བརྟེན་ཏེ་སྦེ་ལྷབ་ཞིནམ་ད་འབད་འབད་ཡོན་ཏན་གསརཔ་ཐོབ་ཞིནམ་ད་འགྲོ་འགྲུལ་བཀག་དམ་གཉིས་པ་ནང་ལུ་འབད་དེ་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་ཚོང་ལཱ་ལུ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཐོ་མ་ཕོག་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན་ལགས། ཏེ་ཨིང་སྐད་ནང་ཞུ་དོ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་འགྲོ་འགྲུལ་བཀག་དམ་གཉིས་པ་འདི་ཏེ་རྫོང་ཁག་20་རྒྱལ་སྤྱི་གི་ནང་ལུ་རྒྱལ་ཁབ་རྒྱལ་ཡོངས་ཀྱི་ནང་ལུ་འགྲོ་འགྲུལ་བཀག་དམ་གྱི་ལག་ལེན་འཐབ་སྟེ་འབད་དེ་འབད་ས་ཅིག་རུང་འདི་འདི་ང་རའི་ཁ་ཐུག་ལས་འབད་བ་ཅིན་སི་མཱརཊ་ལོག་ཌའུན་ཟེར་ཐབས་རིག་ཅན་གྱི་འགྲོ་འགྲུལ་བཀག་དམ་ཨིན་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། འདི་ཐབས་རིག་ཅན་གྱི་འགྲོ་འགྲུལ་བཀག་དམ་ག་ཅི་སྦེ་ཨིན་མི་ན་འདི་རྩིས་ཁྲ་དང་སྦྲགས་ཏེ་སྦེ་ང་དང་པ་ཞུ་གེ་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། བཀའ་དྲིན་ཆེ། ལགས་སོ། ད་མི་རྗེ་འཕྲོ་མཐུད་དེ་ར་ད་ཅིག་ཞུ་དགོཔ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ད་ཅིག་རྒྱལ་སྤྱི་གི་ཐོག་ལས་འབད་རུང་འདྲ་ལུང་ཕྱོགས་ནང་འབད་རུང་འདྲ་དེ་བཟུམ་སྦེ་ང་བཅས་ར་འབྲུག་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ལུ་འབད་རུང་དེ་བཟུམ་སྦེ་ར་འོང་སོ་ནུག་མས་ལགས། ད་ནད་འདི་ཐོན་ཏེ་གི་སྦེ་འབྲུག་རྒྱལ་ཁབ་ནང་འབད་རུང་ན་ཧིང་སྤྱི་ཟླ་གསུམ་པ་ལས་འགོ་བཙུགས་པའི་སྒང་ལས་ཏེ་ཧ་ལམ་ཟླ་ངོ་དགུ་དང་10་ཐམ་ལང་མས། དེ་སྒང་ལས་ར་འབད་འབདཝ་ད་ལུ་རྒྱལ་སྤྱི་གི་གནས་ཚད་ནང་ལུ་ར་ག་དེ་སྦེ་ཅིག་རོགས་མཁས་མཆོག་ཚུ་ག་དེ་སྦེ་གསུངས་ཏེ་འདུག་ཟེར་བ་ཅིན་དེ་དང་བསྟུན་པའི་གི་དཔལ་འབྱོར་འདི་ཏེ་ལེགས་བཅོས་དང་འདི་ལས་ཏེ་དེ་ཐོན་བཟོ་ནི་གི་དོན་ལུ་འཕྲལ་མཁོའི་དང་ལེན་འཆར་གཞི་ཚུ་འདི་ཏེ་ཐད་ཀར་དུ་དགོ་པའི་གི་ཏེ་དེ་བཟུམ་སྦེ་སྙན་ཞུ་ཚུ་མཇལ་ཡི། ཏེ་ང་བཅས་འབྲུག་རྒྱལ་ཁབ་འདི་ནང་ལུ་ཡང་ཏེ་འདི་ན་ཧིང་ལས་འགོ་བཟུང་སྟེ་གི་སྦེ་ད་རེས་ཚུན་ཚོད་འབད་འབདཝ་ད་ལུ་དེ་ཚུ་ཡོདཔ་འོང་ག་ཡང་མི་ཤེས། ཏེ་ག་དེ་སྦེ་ཨིན་ན་ཟེར་མི་ཅིག་ལགས། ལགས་སོ། མ་པ་འཕྲལ་མཁོའི་ཐབས་རིག་འདི་ཚུ་ཡང་ཏེ་མ་པ་རྒྱལ་སྤྱི་གི་ནང་ལུ་ཏེ་མ་གཞི་ག་ར་གིས་ཏེ་འདི་ཐབས་རིག་འདི་ཏེ་རོགས་རྒྱལ་ཁབ་གཞན་ཁ་ལས་ཕར་ཡང་ཏེ་ད་ལྟོ་དཔལ་འབྱོར་གྱི་ཏེ་ང་བཅས་ར་གི་ལྷན་ཐབས་ཀྱི་འཆར་གཞི་འདི་ཚུ་མ་འདྲཝ་མ་འདྲཝ་ཐབས་རིག་འདི་ཚུ་མ་འདྲཝ་མ་འདྲཝ་བརྩམས་ཏེ་སྦེ་ཏེ་ནཱ་ལས་ཕར་ཧ་ལམ་ཅིག་ཏེ་རོགས་ང་བཅས་ནང་འཁོད་ཐོན་ཁུངས་ཀྱི་རྩིས་ཁྲ་གི་ཐད་དུ་འབད་དེ་འབད་ས་ཅིག་རུང་ག་ར་གིས་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་ར་འགྱོ་དེས་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། འདི་ལྟར་དུ་སྦེ་ང་བཅས་ར་རྒྱལ་ཁབ་ནང་འབད་དེ་འབད་ས་ཅིག་རུང་ནད་ཡམས་འདི་ནཱ་ལུ་འོང་མི་གི་ཉིནམ་ལས་འགོ་བཟུང་སྟེ་སྦེ་མི་དབང་མངའ་བདག་རིན་པོ་ཆེ་གིས་རྒྱལ་སྤྱི་ལུ་ཏེ་ང་བཅས་རྒྱང་བསྒྲགས་ཀྱི་ཐོག་ལས་གསུང་བཤད་འགོ་ཐོག་དང་པ་ཏེ་གནང་མི་གི་ཉིནམ་ལས་འགོ་བཟུང་སྟེ་སྦེ་ཏེ་ང་བཅས་ར་གིས་ག་ཅི་འགོ་བཙུགས་ཡི་ཟེར་བ་ཅིན་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱི་དཔལ་འབྱོར་གྱི་ལྷན་ཐབས་འཆར་གཞི་དང་པ་ཟེར་ Economic Contingency Plan Package One ཟེར་མི་འདི་འགོ་བཙུགས་ཡི་ཟེར་ཞུ་གེ་ལགས། ད་དཔལ་འབྱོར་གྱི་ལྷན་ཐབས་འཆར་གཞི་དང་པ་གི་འདི་གི་འོག་ལུ་ག་ཅི་ག་ཅི་ཡོདཔ་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་དངུལ་འབྲེལ་གྱི་ཐབས་ལམ་ལེ་ཤ་ར་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། Fiscal Measures ཟེར། འདི་ཐོག་ཁར་ལུ་ང་བཅས་ཏི་རུ་གི་ཏེ་ཐབས་བྱུས་ལེ་ཤ་ར་ཡོད། རྒྱལ་གཞུང་དངུལ་ལས་དབང་འཛིན་གྱི་ཏེ་སྤྱི་དཔོན་དྲག་ཤོས་དཔལ་འབྱོར་ཁོ་ར་གིས་དབུ་གཙོས་ཏེ་སྦེ་འདི་ང་བཅས་ཀྱི་དངུལ་རྩིས་ལྷན་ཁག་ཏེ་གཞུང་དང་གཅིག་ཁར་གྲོས་བསྟུན་གྱི་ཐོག་ལས་སྦེ་ཐབས་བྱུས་འདི་ཚུ་གནས་སྐབས་གསརཔ་ལེ་ཤ་ར་བཏོན་ཡི་ཟེར་ཞུ་གེ་ལགས། དཔེ་སྦེ་ཞུ་དོ་ཅིག་འབད་དེ་འབད་བ་ཅིན་ད་སྐྱིན་འགྲུལ་ཞུ་མི་འདི་ཚུ་ལུ་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱིས་སྐྱིན་འགྲུལ་ལོག་བཏབ་ནི་འདི་ཏེ་ལག་པར་ལུ་ང་བཅས་དངུལ་མེདཔ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་སྐྱིན་འགྲུལ་འདི་ལོག་སྟེ་བཏབ་མི་ཚུགས་པས་ལགས། ཏེ་སྐྱིན་འགྲུལ་འདི་བཏབ་མ་ཚུགསཔ་ད་འདི་དང་བསྟུན་མི་གི་ང་བཅས་ལུ་ཉེས་བྱ་ཅིག་ཕོགཔ་ཨིན་ཟེར་ཞུ་གེ་ལགས། ཏེ་ད་ལྟོ་གི་དཔལ་འབྱོར་གྱི་གནས་ཚད་འདི་ཁར་ད་ལྟོ་གི་ནད་ཡམས་ཀྱི་གནས་ཚད་འདི་ཁར་ལུ་ཏེ་འདི་དང་འདི་ཐོ་ཕོག་ནུག་ཟེར་ཞུ་ནི་མེད་ལགས། ཏེ་ཀུན་ང་བཅས་ར་རྒྱལ་ཁབ་མཐའ་དབུས་མེད་པར་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱི་ལས་སྡེ་སྣ་མང་གི་ཐོག་ལས་སྦེ་ག་ར་ཐོ་ཕོག་པ་ལས་བརྟེན་ཏེ་སྦེ་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱི་ཡ་རུང་རྒྱལ་གཞུང་དངུལ་ལས་དབང་འཛིན་དང་ཏེ་དངུལ་རྩིས་ལྷན་ཁག་ང་བཅས་གྲོས་བསྟུན་གྱི་ཐོག་ལས་སྦེ་ཏེ་སྐྱེད་ལོག་བཏབ་ནི་འདི་ཏེ་ཕར་འགྱངས་འབད་ཡི་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། དང་པ་ཟེར་དོ་འདི་ཨིན་ཟེར་ཞུ་གེ། ཏེ་གཉིས་པ་གི་ཐད་དུ་ཏི་རུ་གི་སྲིད་བྱུས་ཀྱི་ཐབས་ལམ་གྱི་ཐད་དུ་འབད་བ་ཅིན་ད་ང་བཅས་ཀྱི་ cash reserve ratio ཟེར་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱི་དངུལ་འདི་ག་དེམ་ཅིག་ཁྱོད་ར་དངུལ་ཁང་གི་ཁ་ཐུག་ལས་སྐྱིན་འགྲུལ་བཏང་རུང་བཏང་ཏེ་ཨ་ནེམ་ཅིག་ཚད་གཞི་འདི་ཁྱོད་ཀྱིས་སྐྱིན་འགྲུལ་མ་བཏང་མ་འབད་ཏེ་ཉེན་སྲུང་དང་ལྡན་པའི་ཁྱོད་ཀྱིས་ཉེན་སྲུང་བཟུམ་ཅིག་སྦེ་བཞག་དགོ་ཟེར་མི་འདི་ཚུ་ཏེ་ཐབས་བྱུས་སྲིད་བྱུས་འདི་ཚུ་ག་ཡང་ཡངས་ཆག་བཏང་ཞིནམ་ད་འབད་འབད་ ཏེ་ཁོང་གི་ལག་པར་དངུལ་ཁང་གི་ལག་པར་ལུ་ཏེ་དངུལ་འདི་མང་སུ་ཅིག་འོང་པ་ཅིན་ཏེ་མི་སེར་འདི་ཚུ་གིས་སྐྱིན་འགྲུལ་ཞུཝ་ད་ལུ་འདིའི་གོ་སྐབས་ཅིག་ཡོདཔ་སྦེ་ནད་ཡམས་ཀྱི་གདུག་རྩུབ་གདོང་ལེན་ག་དེམ་ཅིག་ཐོན་ཏེ་འབད་དེ་འབད་ས་ཅིག་རུང་དངུལ་ཁང་གི་ཁ་ཐུག་ལས་ཨ་རྟག་བཟུམ་སྦེ་ར་ཏེ་སྐྱིན་འགྲུལ་འདི་ཏེ་གནང་ཐབས་ཡོདཔ་ཅིག་འབད་འབད་ཏེ་སྲིད་བྱུས་འདི་ཚུ་མ་བཏུབ་བཏུབ་སྦེ་ར་བརྩམས་ཏེ་ཡོད་ཟེར་ཞུ་གེ་ལགས། ཏེ་དངུལ་འབྲེལ་གྱི་ཐད་དུ་འབད་དེ་འབད་བ་ཅིན་ང་བཅས་ཀྱི་ཚོང་གི་འོང་འབབ་ཀྱི་ཁྲལ་དང་ལས་འཛིན་གྱི་འོང་འབབ་ཀྱི་ཁྲལ་བཏབ་ནི་འདི་ཚུ་ཡང་ཏེ་འོང་འབབ་ཀྱི་འཆར་ལོ་2019་གི་ཏེ་འོང་འབབ་ཐོབ་ཐོབ་འདི་ང་བཅས་འཆར་ལོ་2020་གི་ནང་ལུ་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱིས་ཕར་འགྱངས་འབད་དེ་སྦེ་ཕུལ་ཡི་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ད་འཆར་ལོ་2020་ནང་ལུ་འདི་ཏེ་མང་ཆེ་ཤོས་ཅིག་གུ་ར་འོང་འབབ་བཟོ་མི་ཚུགས་ལགས། འོང་འབབ་འདི་བཟོ་མ་ཚུགས་པའི་སྒང་ལས་འདི་ངམ་ངམ་ཤུགས་ཀྱིས་ར་འདི་ཁྲལ་བཏབ་མི་དགོ་པས་ལགས། འོང་འབབ་ཀྱི་ཁྲལ་ཟེར་མནོ་མི་གིས་ར། ད་ཨ་ནི་འདི་ཚུ་ང་བཅས་ཀྱིས་ཕར་འགྱངས་འབད་ཞིནམ་ད་ཕར་འགྱངས་འབད་དགོ་པའི་གི་རྒྱུ་མཚན་འདི་ངོ་མ་ར་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱི་ཟ་ཁང་འདི་ཚུ་འབད་དེ་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་ཟ་ཁང་ནང་ལུ་ལཱ་གཡོག་འབད་མི་འདི་ཚུ་ཏེ་ལཱ་གཡོག་མེདཔ་སྦེ་བཏོན་བཏང་མ་ད་ ཟེར། གཞུང་གི་ཁ་ཐུག་ལས་ཐབས་བྱུས་ཐབས་རིག་སྣ་ཚོགས་བཏོན་ཏེ་སྦེ་ད་ཆ་ཚོང་ལཱ་འབད་མི་འདི་ཚུ་ལུ་ཏེ་ཨ་ནི་བཟུམ་ཅིག་གི་གོ་སྐབས་ཕུལཝ་ད་ལུ་ཏེ་ཁྱོད་ཀྱི་ཁ་ཐུག་ལས་འབད་དེ་འབད་ས་ཅིག་རུང་ཏེ་གཡོག་མེད་མི་འདི་ཚུ་ལུ་ཏེ་ག་ཏེ་ག་ཅི་ལུ་གཡོག་ནང་ཡོད་མི་འདི་ཚུ་ལུ་ཏེ་གཡོག་མེདཔ་འདི་ཏེ་ཧང་སྟོང་མ་སྦེ་གཡོག་མེདཔ་བཟོ་མ་ད་ཟེར་མི་གི་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱིས་གསོལཝ་འདི་དེ་སྦེ་ར་བཏབ་སྟེ་སྦེ་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། འདི་ལྟར་དུ་སྦེ་ཏེ་མི་དབང་མངའ་བདག་རིན་པོ་ཆེ་གིས་རྒྱལ་ཡོངས་ལུ་ཏེ་གསུང་བཤད་ལན་ཐེངས་གཉིས་པ་འདི་གནངམ་ད་ལུ་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་ཨ་ནཱ་ལས་འབདན་ཏེ་མི་དབང་མངའ་བདག་རིན་པོ་ཆེ་གིས་ང་བཅས་ར་གི་ National Resilience Fund ཟེར་ཏེ་ཐེར་འབུམ་30་འབད་མི་གི་ཏེ་མགོན་སྐྱབས་ཀྱི་སྐྱིད་སྡུག་གི་ཏེ་ཐབས་བྱུས་འདི་ཚུ་བཀའ་གནང་སྦེ་འབད་འབདཝ་ད་ལུ་ད་རེས་ཚུན་ཚོད་ཀྱི་བར་ན་ལུ་མི་ངོམ་ལས་བཅད་དེ་འབད་དེ་འབད་བ་ཅིན་ཡོདཔ་ཅིག་སྟོང་ཕྲག་40་ ལོངས་མ་ལོངས་ཅིག་ལུ་ཁེ་ཕན་ཐད་ཀར་སྦེ་ཁེ་ཕན་ཟླ་རིམ་བཞིན་དུ་གི་ཏེ་སྐྱིད་སྡུག་ཞུ་སྟེ་སྦེ་ཡོད་ཟེར་ཞུ་གེ་ལགས། འདི་བཟུམ་སྦེ་ཏེ་ང་བཅས་ར་གི་དངུལ་ཁང་གི་རྩིས་ཁྲ་ཏེ་སྐྱིན་འགྲུལ་གྱི་རྩིས་ཁྲ་མ་ཆགས་མི་མེན་མ་ཤེས། All the loan account holders ལགས། ཏེ་རྩིས་ཁྲ་ཆགས་མི་ག་ར་ལུ་ཏེ་སྐྱེད་ཀྱི་གོང་ཡང་འདི་ཏེ་ཐད་ཀར་སྦེ་གནང་ཡི་ཟེར་ཞུ་གེ་ལགས། མངའ་བདག་རིན་པོ་ཆེ་ཁ་ཐུག་ལས། ཏེ་ཨ་ནི་བཟུམ་ཅིག་སྦེ་འདི་གི་ལྷན་ཐབས་བཟུམ་ཅིག་སྦེ་ཏེ་ད་ཅི་ཞུ་དོ་བཟུམ་སྦེ་རྒྱལ་གཞུང་དངུལ་ལས་དབང་འཛིན་དང་དངུལ་རྩིས་ལྷན་ཁག་ཁ་ཐུག་ལས་ཏི་རུ་དང་དངུལ་འབྲེལ་གྱི་སྲིད་བྱུས་དང་ཐབས་བྱུས་ཐབས་རིག་གསརཔ་འདི་ཚུ་གི་ཏེ་ང་བཅས་འདི་ཚུ་ག་དེ་དྲག་དྲག་འབད་དེ་སྦེ་ཡོད། དེའི་ཐོག་ཁ་ལུ་ད་རུང་ང་བཅས་གཞུང་གི་ཁ་ཐུག་ལས་འབད་དེ་འབད་བ་ཅིན་དཔལ་འབྱོར་ལྷན་ཐབས་ཀྱི་འཆར་གཞི་ Economic Contingency Plan Package one དང་ two ཟེར་ཏེ་ཐབས་རིག་དང་པ་དང་གཉིས་པ་ཟེརཝ་ད་ལུ་འདི་གིས་ང་བཅས་ཀྱི་ཡོདཔ་ཅིག་ཐེར་འབུམ་བཞི་དེ་ཅིག་ཏེ་དཔལ་འབྱོར་ནང་ལུ་ཏེ་བཙུགས་ཏེ་སྦེ་ཏེ་ང་བཅས་ར་གི་ལྟ་བཤལ་གྱི་ཁ་ཐུག་ལས་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱིས་ནཱ་ལས་ཕར་གཞི་བརྟན་ཏོག་ཏོ་སྦེ་ལྟ་བཤལ་མེད་པའི་གི་སྐབས་ལུ་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱིས་ལྟ་བཤལ་གྱི་མ་འོངས་པ་ནང་ལུ་ལྟ་བཏུབ་པའི་གི་ མཛད་རྗེས་དང་ལྡན་པའི་གི་ས་གོ་འདི་ཚུ་ག་དེ་སྦེ་བཟོ་ནི་ཨིན་ན། གཉིས་པ་ཟེརཝ་ད་ལུ་བཟའ་འཐུང་ཉེན་སྲུང་དང་ལྡན་པའི་བཞག་ནི་གི་དོན་ལུ་སོ་ནམ་དང་ནགས་ཚལ་ལྷན་ཁག་ལུ་ང་བཅས་ཀྱིས་ཨ་ནི་བཟུམ་ཅིག་ཟེར། ལཱ་གཡོག་གོ་སྐབས་བཟོ་ནི་གི་དོན་ལུ་བིལ་བྷུ་ཊཱན་པྲོ་ཇེཀཊ་ནང་ལུ་ཏི་རུ་ཨ་ནེམ་ཅིག་ཟེརཝ་ད་ལུ་ཡོངས་བསྡོམས་ཀྱི་ཐེར་འབུམ་བཞི་དེ་ཅིག་བཙུགས་སྦེ་སྦེ་ད་ལྟོ་ལཱ་འབད་སྒང་ར་ཡོད་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན་ལགས། ལགས་སོ། བཀའ་དྲིན་ཆེ་ལགས་མི་རྗེ་ལགས། ད་ཅི་ད་ལྟོ་མི་རྗེ་གིས་མི་མང་ལུ་ད་གསུང་གནང་དོ་བཟུམ་སྦེ་ར་ཅི་རང་སོ་གི་འབབ་ཁུངས་ཀྱི་ཁྲལ་མས། ཅི་འོང་འབབ་ཀྱི་ཁྲལ་མས། ད་ཨ་ནི་ཏེ་ང་རའི་ཁ་ཐུག་ལས་ཞུ་ནི་སྦེ་ར་དེ་དེ་མས་ལགས། ཅིག་ལགས་ད་ད་རེས་དུས་ཚོད་ཨ་ནེམ་ཅིག་ཁ་ལུ་ད་རང་སོ་གི་འབབ་ཁུངས་ཁྲལ་དེ་ལས་ཏེ་འོང་འབབ་ཀྱི་ཏེ་ཁྲལ་དེ་ཚུ་བཏབ་ནི་གི་དུས་ཚོད་ཅིག་འབདཝ་ད་ལུ་ད་མང་ཤོས་ཅིག་གི་ཐོག་ཁ་ལུ་ཏེ་དོགས་པ་འདི་ག་དེ་སྦེ་འདུག་ཟེར་བ་ཅིན་ མང་ཤོས་ཅིག་གིས་ར་ནད་ཡམས་འདི་མགུ་ལུ་མགུ་ཏོ་ཁར་བཀལ་ཞིནམ་ལས་འབད་འབད་ཞིནམ་ལས་ར་དྭངས་གསལ་གྱི་ཐོག་ལས་ཁྲལ་བཏབ་མི་ཅིག་ག་དེ་སྦེ་ཐོན་འོང་ག་ཟེར་མི་ཅིག་ལགས། ཏེ་མང་ཤོས་ཅིག་འོང་འབབ་ཀྱི་ཐོག་ལས་ལགས། འོང་འབབ་ཀྱི་ཁྲལ་བཏབ་མི་ཚུ་ལུ་རང་སོ་གི་འབབ་ཀྱི་ཁྲལ་འབདཝ་ད་ལུ་མང་ཤོས་ཅིག་ཞི་གཡོགཔ་དང་སྤྱི་གཡོགཔ་འབདཝ་ད་ལུ་སྡུག་ཤོས་འདི་ཁོ་ར་མི་ཕོག་ག་ཟེར་མི་ཅིག་དེ་ཡང་དོགས་སེལ་ཅིག་གནང་དགོ་ནི་མས་བཟུམ་ཅིག་མཇལ་ཡི་ལགས། ད་ག་ཅི་སྨོ་ཟེར་རྒྱལ་ཁབ་ལུ་ཐོན་ཁུངས་ཟེར་རུང་ད་ཁྲལ་འདི་ཨིན་མས་ལགས། ད་གཞན་མི་གི་གཞན་མི་རྒྱལ་ཁབ་བཟུམ་སྦེ་བཟོ་སྐྲུན་དང་བཟོ་གྲྭ་ཁང་ལས་བརྟེན་ཏེ་གི་སྦེ་གནམ་མེད་ས་མེད་འབྱུང་སྲིད་ནི་དེ་ལགས་ལཱ་ཁག་འོང་ནི་བཟུམ་སྦེ་ལགས། ད་མ་པ་སྤྱིར་བཏང་ང་བཅས་ར་མི་སེར་ག་ར་གིས་མཁྱེན་དགོ་མི་འདི་ཏེ་གཞུང་ཟེར་རུང་མི་སེར་ཨིན་ཟེར་ཞུ་གེ་ལགས། ཏེ་ང་བཅས་ར་གཞུང་ཟེར་རུང་མི་སེར་ཨིན། མི་སེར་ཟེར་རུང་གཞུང་ཨིན་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ཁྲལ་བཏབ་མི་མི་སེར་ཨིན། ཁྲལ་གྱི་ཐོག་ལས་སྦེ་ང་བཅས་ཀྱིས་ཡར་རྒྱས་གོང་འཕེལ་གྱི་ཏེ་ལས་སྣ་གི་ཐོག་ལས་སྦེ་གཞུང་གི་ཁ་ཐུག་ལས་ཏི་རུ་འདི་ཁྲལ་ལས་སྦེ་བཏོན་བསྡུ་ཞིནམ་ད་ཡར་རྒྱས་གོང་འཕེལ་གྱི་ལཱ་སྦེ་ཏེ་ ལོ་ལྟར་བཞིན་དུ་གི་འཆར་ལོ་སྦེ་ཏེ་བཙུགས་མི་འདི་ཏེ་མི་སེར་གྱི་ཏི་རུ་ར་ཨིན་ཟེར་ཞུ་གེ་ལགས། ང་བཅས་ར་ག་ར་རྒྱལཔོ་གཅིག་གི་འབངས་འཁོར་ཨིན་ཟེར་མི་འདི་ག་ར་གི་ཐུགས་ལུ་འདི་བསྣམས་ཏེ་སྦེ་མཁྱེནམ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་དེ་འབད་བ་ཅིན་རྒྱལ་ཁབ་འདི་སྟབས་བདེ་ཏོག་ཏོ་ཅིག་མ་འགྱོཝ་འདྲཝ་ཅིག་སྦེ་གཞུང་ལུ་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱི་ནང་འཁོད་ཀྱི་འོང་འབབ་འདི་ཏེ་བརྟན་ཏོག་ཏོ་ཅིག་མ་འོངམ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་འདི་དང་བསྟུན་ཏེ་སྦེ་གི་ཏེ་ཉམས་རྒུད་དང་འདི་དང་བསྟུན་ཏེ་མི་གི་ ཏེ་ཐོ་འདི་ང་བཅས་མི་སེར་ལུ་ར་ཕོག་ཟེར་ཞུ་གེ་ལགས། ད་ཨ་ནི་སྦེ་འབདཝ་ད་ལུ་མི་སེར་གྱིས་མཁྱེན་དགོ་མི་འདི་མི་སེར་ལས་བསྡུ་མི་གི་ཁྲལ་འདི་གིས་ལོག་སྟེ་ར་ང་བཅས་ཀྱི་དངུལ་འབྲེལ་གྱི་ཏེ་སྲིད་བྱུས་ཀྱི་ཐོག་ལས་སྦེ་ལོ་ལྟར་གྱི་ང་བཅས་ཀྱི་འཆར་ལོ་གི་འཆར་དངུལ་གྱི་ཐོག་ལས་སྦེ་ཏེ་ལོག་སྟེ་ར་མི་སེར་ལུ་འོང་པས་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ད་ཨ་ནི་སྦེ་འབད་དེ་འབདཝ་ད་ལུ་སྤྱིར་བཏང་གི་ང་བཅས་ར་ད་མི་ཁོག་པ་མི་རྫུས་མ་བལྟ་བར་འབད་ནི་འདི་གིས་ཏེ་ལཱ་ཁག་འདུག་ལགས། ཧ་གོ་ཤེས་པ། ཏེ་མནོ་ཤེསཔ་གཅིག་དང་མནོ་མ་ཤེསཔ་གཉིས་སྦེ་འོང་པ་ཅིན་ཏེ་ནཱ་གིས་གསུངས་མི་འདི་བདེན་ཟེར་ཞུ་གེ་ལགས། ཏེ་ང་རའི་ཁ་ཐུག་ལས་འདི་ཏེ་ཐད་ཀར་ང་རའི་ཁ་ཐུག་ལས་འདི་རེ་ཆེ་འདི་ཏེ་མནོ་ཤེསཔ་གཉིས་དང་མནོ་མ་ཤེསཔ་གཅིག་སྦེ་མི་ཐོན་ག་ཟེར་ལགས། ད་ཨ་ནི་སྦེ་འདི་འབད་བ་ཅིན་རྒྱལ་ཁབ་ལུ་ཕན་སྦོམ་སྦེ་ར་ཡོད་ཟེར། ད་ལྟོ་ཚུན་ཚོད་འདི་ག་ར་གིས་ཞལ་ལས་གསུངམ་མས་ལགས། མི་དབང་མངའ་བདག་རིན་པོ་ཆེ་མགོན་སྐྱབས་ཀྱི་སྐྱིད་སྡུག་ལས་བརྟེན་ཏེ་སྦེ་ཚོང་འདི་ཨ་རྟག་ཧ་ལུགས་སྦེ་རྐྱབ་ནི་ཡོད་ཟེར། མི་དབང་མངའ་བདག་རིན་པོ་ཆེ་གི་མགོན་སྐྱབས་ཀྱི་སྐྱིད་སྡུག་ལས་བརྟེན་ཏེ་སྦེ་འཚོ་བའི་གནས་སྟངས་འདི་ཚུ་གིས་ང་བཅས་ལུ་དུས་ཕུང་གསུམ་གྱི་བཞེས་སྒོ་ཟ་ནི་འདི་ཚུ་མ་བཏུབ་བཏུབ་ཨ་རྟག་ཧ་ལུགས་བཟུམ་སྦེ་སྟབས་བདེ་ཏོག་ཏོ་སྦེ་འགྱོ་སྟེ་སྦེ་ཡོད་ཟེར། ཏེ་ཨ་ནི་བཟུམ་ཅིག་མངའ་བདག་རིན་པོ་ཆེ་གི་སྐྱིད་སྡུག་མགོན་སྐྱབས་ཀྱི་སྐྱིད་སྡུག་འདི་ཏེ་ང་བཅས་ར་ཕམ་ལྷགཔ་སྦེ་སྦེ་ཏེ་མ་བཏུབ་བཏུབ་སྦེ་གནང་། གཞུང་གི་ཁ་ཐུག་ལས་དཔལ་འབྱོར་གྱི་སྲིད་བྱུས་ཐབས་ལམ་ཐབས་རིག་སྲིད་བྱུས་འདི་ཚུ་མ་བཏུབ་བཏུབ་སྦེ་གནངམ་ད་ལུ་མི་སེར་གྱི་ཐུགས་བསམ་ལས་འབད་དེ་འབད་ས་ཅི་རུང་ང་བཅས་ཀྱིས་ཨ་ནི་འབད་བ་ཅིན་རྒྱལ་ཁབ་ལུ་ཨ་ནི་ཅིག་ཕན་ཐོགས་ནི་མས་མེན་ན་ཟེར་གྱི་དུས་ཚོད་ཅིག་མེན་ག་ཟེར་གྱི་ང་རའི་སེམས་ལས་དོགས་པ་ཅིག་དེ་སྦེ་ཤར་ཡི་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ཏེ་དེ་སྦེ་མི་སེར་གྱི་ཏེ་ཐུགས་བསམ་བཞེས་ཐངས་འདི་དེ་སྦེ་གོ་བ་ལེན་མི་ཤེས་པས་ཟེར་ཞུ་རྩ་དང་སྤུ་ལས་མེན། ག་ར་གིས་གོ་བ་ལེན་ཤེས་པས། ཏེ་འདི་ལེན་བཞིན་དུ་ཏེ་ནཱ་ལས་ཕར་ཐད་ཀར་ལྷག་པར་དུ་ཏེ་ང་བཅས་ར་ནཱ་ལས་ཕར་ཡུན་བརྟན་སྦེ་ཏེ་མནོ་བསམ་བཏང་ཐངས་འདི་ང་བཅས་ར་རྒྱལ་ཁབ་ཆུང་ཀུ་ཅིག་ཨིན་མས། མི་ལོ་འབུམ་བདུན་ལྷག་ཙམ་ཅིག་ར་གི་མིན་འདུག། ཏེ་ཨ་ནཱ་ལུ་ང་བཅས་ར་ག་ར་ཏེ་རྒྱལཔོ་གཅིག་གི་འབངས་འཁོར་ཨིན། ཏེ་མནོ་བསམ་བཏང་ཐངས་འདི་ང་བཅས་ར་གིས་ཏེ་གཅིག་སྦེ་ར་མནོ་བསམ་བཏང་ཤེསཔ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་དེ་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་ང་བཅས་ར་གི་གོངམ་བསོད་ནམས་ཅན་མངའ་བདག་རིན་པོ་ཆེ་ཡབ་སྲས་ཚུ་གི་ཏེ་ཐུགས་ཀྱི་དགོངས་བཞེད་འགྲུབ་ཟེར་རུང་འདི་ཨིན་ཟེར་ཞུ་གེ་ལགས། ཏེ་རྒྱལ་ཁབ་འདི་འགྱོ་དཔེ་མི་སྲིད་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། ལགས་སོ་ལགས་མི་རྗེ། ད་ང་རའི་ཁ་ཐུག་ལས་དྲི་བ་མཇུག་ཅིག་ལགས། ད་ཅིག་མི་ད་རུང་མ་པ་ད་ཅིག་མི་མང་ལུ་ཞུ་དོ་བཟུམ་སྦེ་ར་ཏེ་ཧ་གོ་མི་ཅིག་དང་ཏེ་གོ་མ་ཤེས་མི་གཉིས་ཡང་ན་གོ་ཤེས་མི་གཉིས་དང་མ་གོ་མི་གཅིག་སྦེ་ཐལ་འོང་ག་ཡང་མི་ཤེས་ལགས། ཅིག་ག་དེ་སྦེ་སླབ་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་ཏེ་རྒྱལ་ཁབ་ཆུང་ཀུ་ལ་ཅིག་གནམ་མེད་ས་མེད་ནང་འཁོད་ལས་ཐོན་ཁུངས་ཅིག་མེདཔ་འབདཝ་ད་ལུ་ད་དཔལ་འབྱོར་གྱི་ཏེ་ཉེན་ཁ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གིས་སྦེ་འབདཝ་ད་ལུ་བཟའ་འཐུང་གི་ཉེན་སྲུང་དེ་ལས་མ་འོངས་པའི་ནང་ལུ་ལྟ་མ་ཐོག་ཅིག་མི་ཕོག་ག་ཟེར་ཏེ་དུས་ཚོད་དང་ཐུགས་བཞེད་ཅིག་ག་དེ་སྦེ་གནང་དོ་ག་ཟེར་ཅིག་མི་འདི་མདོར་བསྡུས་ཅིག་སྦེ་ལགས། ལགས། བཟའ་འཐུང་གི་ཉེན་སྲུང་འདི་ད་ད་ལྟོ་ང་བཅས་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ལུ་འདི་ཏེ་ད་རུང་ར་ཞུ་དགོ་པས་ལགས། ཏེ་ང་བཅས་ར་ནད་ཡམས་འདི་མ་འོངས་པའི་གི་ནམ་དུས་ལས་ར་ཏེ་ནད་ཡམས་འདི་ང་བཅས་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ལུ་ད་ན་ཧིང་གི་དབྱིན་ཟླ་གསུམ་པ་ལས་འོང་མི་ཨིན་ཟེར་ཞུ་གེ་ལགས། འདི་གི་སྔོན་གོང་ལས་ར་དབྱིན་ཟླ་དང་པ་དང་གཉིས་པ་གནམ་ལོ་2019གི་དབྱིན་ཟླ་12པ་གི་ཤུལ་ལས་ཕར་མངའ་བདག་རིན་པོ་ཆེ་གིས་ང་བཅས་ལུ་ཚར་གཅིག་ཏེ་མཇལ་ཕྲད་གནངམ་ད་ལུ་ཏེ་གཞུང་ལུ་ག་ཅི་གསུངས་ཡི་ཟེར་བ་ཅིན་ ཏེ་བཟའ་འཐུང་འདི་ཚུ་ང་བཅས་ཀྱིས་ཉེན་སྲུང་དང་ལྡན་པའི་བཞག་དགོཔ་འདི་གལ་ཆེ་ཨིན་ཟེར། ཏེ་མི་དབང་མངའ་བདག་རིན་པོ་ཆེ་གི་བཀའ་སློབ་ལྟར་དུ་སྦེ་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱིས་ stocking of the essential items ཟེར་ང་བཅས་ཀྱི་བཟའ་འཐུང་ངེས་པར་མཁོ་བའི་གི་བཟའ་འཐུང་གི་རིགས་རྣམས་འདི་ག་ར་ང་བཅས་ཀྱིས་ཡོདཔ་ཅིག་མ་དངུལ་ལས་མ་དངུལ་གྱི་ཐད་དུ་འབད་དེ་འབད་བ་ཅིན་མ་དངུལ་ལས་རྩིས་རྐྱབ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་དེ་འབད་བ་ཅིན་ས་ཡ་800དེ་ཅིག་བཏང་སྟེ་འབད་སྦེ་ཏེ་ག་ར་མཁོ་སྒྲུབ་འབད་དེ་སྦེ་ ཏེ་ཏིག་ཏིག་སྦེ་ང་བཅས་ཀྱིས་ཏེ་བཞག་ཡི་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། འདི་གིས་སྦེ་ང་བཅས་འགྲོ་འགྲུལ་བཀག་དམ་དང་པ་ནང་ལུ་ཕན་སྦོམ་ར་ཐོགས་ཅི་ལགས། ད་འགྲོ་འགྲུལ་བཀག་དམ་དང་པ་འདི་མཇུག་བསྡུ་སྦེ་འགྲོ་འགྲུལ་བཀག་དམ་གཉིས་པ་ནང་འོང་པའི་སྒང་ལས་ཏེ་ད་ཅི་གོང་ལུ་ཞུ་དོ་བཟུམ་སྦེ་ང་བཅས་འདི་གོ་བ་འདི་ང་དང་ད་ལྟོ་མཇལ་ཚར་ཡི་པ་ལགས། ཏེ་གོ་བ་འདི་སྔོན་མ་ལས་ལེན་ཚར་ཡི། ཏེ་གོ་བ་འདི་ལེན་ཚར་བའི་ཤུལ་སྔོན་མ་མ་པ་དཀའ་ངལ་མ་ཐོན། དཀའ་ངལ་མ་པ་ལས་མ་ཐོན། མ་ཐོན་བཞིན་དུ་ད་རུང་ཤུལ་མམ་ནང་ལུ་སྟབས་བདེཝ་མ་བདེཝ་ཨ་ནི་བཟུམ་ཅིག་ཐོན་པ་ཅིན་ཏེ་རིག་པ་བཅས་ཏེ་སྦེ་སྔོན་མ་སྟབས་མ་བདེཝ་ག་ཏེ་ལས་ཕར་ཐོན་ག་ཨ་ནི་འདི་ཚུ་ང་བཅས་རིགས་ཀྱིས་དཔྱད་ཞིནམ་ད་འབད་སྦེ་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱིས་ལེགས་བཅོས་འབད་འབད་སྦེ་ཏེ་ད་ལྟོ་གི་སྐབས་ལུ་ཏེ་སྟབས་བདེཝ་མ་བདེཝ་འདི་ག་ནི་ཡང་མ་ཐོན་ཟེར་ཞུ་གེ་ལགས། ཏེ་སོ་ནམ་ལྷན་ཁག་གི་ཁ་ཐུག་ལས་འབད་དེ་འབད་ཟེར་ཅི་རུང་མ་གཞི་འདི་ཞུ་ནི་གི་འོས་འབབ་འདི་ང་ལུ་མེད། མེད་དེ་ར་འབད་དེ་འབད་ཟེར་ཅི་རུང་ང་བཅས་ར་གཞུང་གཅིག་གི་མངའ་འོག་ལུ་ཏེ་ཕྱག་ཞུ་མི་ཅིག་ཨིན་པ་ལས་བརྟེན་ཏེ་སྦེ་ཏེ་ང་ར་ཤེས་ཤེས་མཐོང་མཐོངམ་ཅིག་ཞུ་བ་ཅིན་ཏེ་བཟའ་འཐུང་གི་རིགས་རྣམས་འདི་ཏེ་ནད་ཡམས་འདི་ལས་བརྟེན་ཏེ་སྦེ་ཏེ་ང་བཅས་སྟབས་མ་བདེཝ་འདི་ཏེ་ཡོདཔ་འདི་ཀུན་གྱིས་མཁྱེན་ཟེར་ཞུ་གེ་ལགས། དེ་འབདཝ་ད་སྟབས་བདེ་གི་ཕྱོགས་སུ་སྦེ་ཏེ་ལེགས་པའི་གི་ཕྱོགས་སུ་སྦེ་ཐུགས་བསམ་བཞེས་ཤེས་མི་ཡོད་པ་ཅིན་ནད་ཡམས་འདི་ལས་བརྟེན་ཏེ་སྦེ་ང་བཅས་གོ་བ་ལེ་ཤ་ཚུད་ཅི་ཟེར་ཞུ་གེ་ལགས། ལེ་སཱནསི་ལེ་ཤ་ཐོབ་ཅི་ལགས། ཏེ་ལེ་སཱནསི་ལེ་ཤ་ཐོབ་པའི་གི་ནང་ལས་ང་བཅས་ར་བཟའ་འཐུང་གི་ཉེན་སྲུང་འདི་ང་བཅས་ར་གིས་སྒྲིང་སྒྲིང་སྦེ་རྩ་བརྟན་སྦེ་ནཱ་ལས་ཕར་ནད་ཡམས་ཡོད་རུང་འདྲ་མེད་རུང་འདྲ་བཟའ་འཐུང་འདི་ཕྱི་རྒྱལ་ཁབ་ལུ་རེ་ནི་མེན་པས་ཟེར་མི་འདི་ག་ར་གིས་ཧ་གོ་ཡི་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། འདི་འབདཝ་ལས་བརྟེན་ཏེ་སྦེ་ཏེ་ད་ལྟོ་ང་བཅས་ཀྱི་འགྲོ་འགྲུལ་བཀག་དམ་གཉིས་པ་གི་ཐད་དུ་འབད་བ་ཅིན་ཁྲོམ་ཁ་ལས་ཕར་མང་ཆེ་ཤོས་ཅིག་མེ་ཏོག་ཀོ་པི་འདི་ག་ཏེ་ལས་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་རྩི་རང་ལས་ཟེར། སག་འདི་ག་ཏེ་ལས་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་དར་དཀར་ན་ལས་ཟེར། ཨེ་མ་འདི་ག་ཏེ་ལས་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་ཇོ་མོ་གཙང་ཁ་ལས་ཟེར་མི་འདི་ཏེ་ང་བཅས་ར་ནཱ་ལུ་གྲུབ་འབྲས་སྦོམ་ཅིག་ར་བྱུང་ཡི་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན་ལགས། ད་ཨ་ནི་འབད་དེ་འབདཝ་ད་ལུ་ནཱ་ལས་ཕར་ནད་ཡམས་འདི་གི་གྲུབ་འབྲས་དང་ཤུལ་བཞག་བཟུམ་ཅིག་སྦེ་ཏེ་མ་འོངས་པ་ནང་ལུ་ཏེ་དུས་ཅི་ནད་ཡམས་ཀྱི་སྐབས་ལུ་བཟའ་འཐུང་འདི་ཉེན་སྲུང་དང་ལྡན་པའི་ཡོད་པའི་གི་ཁར་ལུ་མ་འོངས་པ་ནང་ལུ་ང་བཅས་ཀྱི་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ལུ་དོ་ཏེ་སྦོམ་ཤོས་ཅིག་བཟའ་འཐུང་གི་ཉེན་སྲུང་འདི་སྒྲིང་སྒྲིང་སྦེ་བཟོ་ཚུགས་ནི་གི་འོས་འབབ་ཅིག་མཇལ་ཡི་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན་ལགས། ལགས་སོ་ལགས། མི་རྗེ་ད་མཇུག་ར་ལགས། ད་ལས་ཕར་གི་ལགས། ད་དེ་བཞིན་གོང་ལུ་ཞུ་དོ་བཟུམ་སྦེ་ར་ཨིན། རྒྱལ་སྤྱི་གི་ནང་ལུ་འབད་རུང་ཨིན་མས། ཏེ་ད་རུང་ད་ནད་ཡམས་འདི་ད་རེས་ཀྱི་ཏེ་ཀོ་བིཌ་ཏེ་ཀོ་རོ་ན་བཱའི་རཱསི་འདི་ཏེ་འཇོམས་མ་རན་པའི་གི་ནང་ད་ལུ་ད་རུང་ཏེ་ནིའུ་བེ་རི་ཡཱནཊི་ཟེར་ད་རུང་ར་ལེ་ཤ་ཅིག་གསརཔ་ཐོན་དོ་ཡོད་པའི་གི་ལོ་རྒྱུས་ཐོནམ་ད་ལུ་ད་རུང་ང་བཅས་རྒྱལ་ཁབ་འདི་ནང་ལུ་ཡང་ག་དེ་སྦེ་འོང་ག་ཏེ་ཞུ་མི་ཤེས་ནི་མས། ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ད་ད་ལས་ཕར་གི་ཝེ་ཕོར་ཝཱརཌ་ཟེར་ཏེ་མདུན་ལམ་ད་དཔལ་འབྱོར་གྱི་དོན་ལུ་ཏེ་མདུན་ལམ་གྱི་འཆར་གཞི་ཅིག་མི་མང་ལུ་གསལ་ཏོག་ཏོ་ཅིག་ལགས། ལགས་སོ། མ་པ་གོམ་པ་མདུན་དུ་སྤོ་བའི་གི་ནམ་དུས་འདི་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་ང་ར་གི་མི་རྗེ་བློན་ཆེན་དང་མི་རྗེ་གསོ་བའི་བློན་པོ་མི་རྗེ་ཕྱི་འབྲེལ་བློན་པོ་རྒྱལ་ཡོངས་ཀྱི་ཏེ་ང་བཅས་ལས་བྱེད་ཚོགས་ཆུང་གི་འཐུས་མི་ཨིན་པ་ལས་བརྟེན་ཏེ་སྦེ་ང་རའི་ཁ་ཐུག་ལས་གསོལ་འདེབས་ཅིག་ག་ཅི་ཞུ་ཡི་ཟེར་བ་ཅིན་ད་ཐབས་བྱུས་དང་ཐབས་རིག་ང་བཅས་ཀྱི་ཐབས་ལམ་འདི་ཚུ་ཚན་རིག་གི་ཐོག་ལས་སྦེ་ཏེ་ལེ་ཤ་ར་ཧ་གོ་ཡི་ཟེར། ད་ནཱ་ལས་ཕར་ང་བཅས་ཀྱི་ལམ་འདི་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱི་དྭངས་གཙང་འདི་འགྱོ་བའི་གི་ནམ་དུས་ནང་འབད་བ་ཅིན་ང་བཅས་ཀྱི་ཨིང་སྐད་ནང་འབད་བ་ཅིན་coexisting with the virus ཟེར་སླབ་མས་ལགས། ང་བཅས་ར་གི་ནད་ཡམས་འདི་ནད་འབུཔ་འདི་གི་སྐོར་ལས་ཏེ་མཐར་ཕྱིན་སྦེ་ཧ་གོ་ཚར་ཡི་ཟེར། ཏེ་མཐར་ཕྱིན་སྦེ་ཧ་གོ་བཞིན་དུ་ཏེ་ནཱ་ལས་ཕར་དཔལ་འབྱོར་འདི་གི་ཐད་དུ་དབང་དུ་བཏང་སྟེ་འབད་དེ་འབད་ཟེར་ཅི་རུང་འདི་བདག་མེད་སྦེ་བཅུག་ནི་མེན་པར་ཞིནམ་ད་ང་བཅས་ཀྱིས་གདོང་ཁར་སྟོན་ཞིནམ་ད་ཏེ་ནཱ་ལས་ཕར་ལམ་དྭངས་གཙང་འདི་སྦེ་མི་ཚེ་གི་ཚེ་སྲོག་འདི་བདག་འཛིན་འབད་དགོཔ་འདི་གནམ་མེད་ས་མེད་གལ་ཆེ། ང་བཅས་ར་རྒྱལ་ཁབ་རྒྱལ་ཡོངས་དགའ་སྐྱིད་དཔལ་འཛོམས་ཀྱི་ཏེ་སྲིད་བྱུས་ལུ་ཏེ་གཙོ་བོ་བཏོན་མི་རྒྱལ་ཁབ་ཅིག་ཨིན་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ད་འདི་ཨིནམ་དང་གཅིག་ཁར་འདི་སྦེ་ང་བཅས་ཀྱི་དཔལ་འབྱོར་གྱི་གཞི་བརྟན་དགོཔ་འདི་དཔལ་འབྱོར་ལྷན་ཐབས་ཀྱི་གཞི་བརྟན་དགོཔ་དང་ཏེ་རྩ་བརྟན་སྦེ་ང་བཅས་ཀྱི་དཔལ་འབྱོར་འདི་ཏེ་ལོག་སྟེ་ར་ཨ་རྟག་ཧ་ལུགས་སྦེ་སྔར་བཞིན་ག་ཨིནམ་སྦེ་བཟོ་ནི་གི་ཏེ་འགན་ཁུར་དང་འགན་འཁྲི་བསྣམ་དགོཔ་འདི་གལ་ཆེ། ཏེ་ཕྱག་ལཱ་འདི་སྦེ་ར་གནང་དོ། ང་ར་གིས་ད་ལྟོ་ཡང་ཕྱག་ཞུཝ་ད་ལུ་དངུལ་རྩིས་བློན་པོ་སྦེ་འགན་ཁུར་ཅིག་ཕོགཔ་ལས་བརྟེན་ཏེ་སྦེ་ཏེ་འདི་ཞུ་ནི་གི་འགན་ཁུར་འདི་ང་ལུ་ཕོགཔ་མས་ལགས། ང་བཅས་ར་ཏེ་ཞུཝ་དང་གཅིག་ཁར་འདི་སྦེ་ཏེ་ཕྱག་ལཱ་འདི་མ་མཛད་པར་སྦེ་ང་ཞུཝ་མེན་པར་ཞིནམ་ད་ཏེ་ནཱ་ལས་ཕར་ཞུ་བཞག་ད་པ་ཁྱད་མིན་འདུག། ཕྱག་ལཱ་འདི་མཛད་མཛདཔ་ཤར་ཡོད། ཏེ་ནཱ་ལས་ཕར་ང་བཅས་གོམ་པ་མདུན་དུ་སྤོ་བའི་གི་ནམ་དུས་ལུ་ཏེ་དེ་བ་ལྷགཔ་སྦེ་འབད་ནི་མ་གཏོགས་ཅིག་པོ་དེ་བ་ཅོག་སྦེ་འབྱུང་ཟེར་ང་ར་གིས་ཏེ་ཉེ་བའི་གཉིད་ལམ་ནང་ཨིན་མི་ཐང་པས་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན་ལགས། བཀའ་དྲིན་ཆེ། ལགས་སོ་ལགས། ད་ང་བཅས་ར་གི་ཏེ་མི་རྗེ་དངུལ་རྩིས་བློན་པོ་གི་ཁ་ཐུག་ལས་ཏེ་རྒྱལ་ཁབ་ཀྱི་ཏེ་གནས་སྟངས་དཔལ་འབྱོར་གྱི་གནས་སྟངས་དེ་བཟུམ་སྦེ་གི་ཏེ་རྒྱལ་སྤྱི་གི་དཔལ་འབྱོར་གྱི་གནས་སྟངས་དེ་དང་རིགས་བསྒྲེས་ཏེ་གི་སྦེ་ལུང་ཕྱོགས་དེ་ཚུ་ག་ར་ཁ་དབྱེ་སྟེ་གི་སྦེ་ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ད་ལས་ཕར་ད་ཏེ་ད་ལྟོ་གི་གནས་སྟངས་དེ་ཚུ་ག་དེ་སྦེ་ཡོདཔ་ཨིན་ན་ཏེ་ད་ལས་ཕར་གྱི་མདུན་ལམ་དང་འཆར་གཞི་དེ་ཚུ་ག་དེ་སྦེ་ཡོདཔ་ཨིན་ན་མ་ཐུག་ཐུག་མི་མང་ལུ་ཞུ་གནང་ཡི་གསུང་གནང་ཡི། བཀའ་དྲིན་ཆེ་ཟེར་ཞུ་ནི་དང་གཅིག་ཁར་ཏེ་འདི་ད་དེ་ཚུ་ལུ་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱི་མི་སེར་ཚུ་ལུ་དོགས་སེལ་ཕུལ་ནི་གི་ཏེ་ཕུལ་དགོཔ་ཡོདཔ་རེ་འབད་བ་ཅིན་གཙོ་རིམ་སྒྲིག་སྟེ་གི་སྦེ་ར་ཏེ་མི་རྗེ་ལུ་ཡང་ཏེ་ཞུ་སྟེ་གི་སྦེ་གོ་སྐབས་ཕུལ་ཏེ་གི་སྦེ་མི་མང་ལུ་ཕུལ་འོང་། ཏེ་མི་མང་གི་མི་སེར་ཚུ་གི་ཁ་ཐུག་ལས་འབད་རུང་དེ་ཚུ་ཐུགས་རྗེ་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་གནང་སྟེ་གི་སྦེ་ད་རེས་ཏེ་ཡར་ཕར་ཨིན་མས་ལོ་ཕུ་ཡར་ཨིན་མས་དོ་མར་ཨིན་ལོ་ཟེར་ཏེ་ཁ་བཏང་ནི་མེན་པར་འབད་ཞིན་ན་ད་སྤྱི་རུབ་ཀྱི་ཐོག་ལས་སྤྱི་སྒྲིག་གི་ཐོག་ལས་འཆར་གཞི་ཞུ་ནི་གི་དུས་ཚོད་ཨིནམ་ལུ་བརྟེན་ཏེ་གི་སྦེ་ ཏེ་ག་ར་གིས་ཐུགས་རྗེ་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་གནང་སྟེ་གི་སྦེ་ཀུན་སློང་སྐྱེན་ཅིག་དེ་ཚུ་ཡང་ཏེ་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་ཏེ་རང་གི་དབྱེ་བ་དཔྱད་དེ་གི་སྦེ་ཏེ་ཕྱག་ཞུ་དགོཔ་དེ་ཁག་ཆེ་ཞུ་ནི་དང་གཅིག་ཁར་མི་རྗེ་ལུ་བཀའ་དྲིན་ཆེ། ལས་རིམ་གཟིགས་མི་ཡོངས་ལུ་ག་ཅི་ཏེ་བཀའ་དྲིན་ཆེ་ཞུ་ནི། བཀའ་དྲིན་ཆེ།